မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ မႂ်ႇသုင် ဢူၺ်းၵေႃႉဢူၺ်းသေႈ တႆးၵေႃႉတႆးသေႈ ၼိူဝ် Facebook ဢွၼ်ႇလၢႆး သူဝ်ႇသျႄႇမီႇတီႇယႃႇ တင်းသဵင်ႈတင်းမူတ်း ၼႃႈၶႃႈၼေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ မႂ်ႇသုင် ပီႈၼွင်ႉ ၽူႈယႂ်ႇၵူၼ်းလူင် သင်ႇၶႃႇ ရႁၢၼ်း သၢမ်ပၢၼ်ၸဵတ်းသႅၼ်း ၼႃႈၶႃႈၼေႃႈ။ လဵၵ်ႉယႂ်ႇယိင်းၸၢႆး ၵိင်းၼႂ်း ၵူႈၵေႃႉ မိူဝ်ႈၼႆႉ ဝၼ်းထီႉ 20 မႃးႁူပ်ႉမႃးထူပ်းၺႃး ၼင်ႇၶႃႈႁဝ်း ၸၢႆးပွႆးၵႅဝ်ႈၼေႃႈ။ ပေႃးပဵၼ်မိူင်းတႆးတႄႉ မိူဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်ဝၼ်းလိူၼ်မူၼ်းၼႃႈၼေႃႈ၊ ပဵၼ်ဝၼ်းဢွၵ်ႇဝႃႇၶႃႈၼေႃႈ၊ ပဵၼ်မိူင်းတႆးႁဝ်းတႄႉၶႃႈၼေႃႈ။ တႄႇမိူင်းထႆးတႄႉ မိူဝ်ႈၼႆႉ တိုၵ်ႉပဵၼ်ဝၼ်းၽိတ်ႈၼႃႈၶႃႈၼေႃႈ။ မိူဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ တေမႃးတွင်ႈတၵ်ႉၵၼ် လွင်ႈဝတ်းလွင်ႈဝႂ်ၶႃႈၼေႃႈ၊ လွင်ႈဝတ်းလွင်ႈဝႂ် ၵူၼ်းမႂ်ႇၶႃႈၼေႃႈ၊ တီႈၶႂ်ႈႁဵတ်းၼႃႈ။ ၵေႃႈမီး လၢႆးလဢဵတ်ႇ တေမႃးၼႄပီႈၼွင်ႉၶဝ် ႁူဝ်ယွႆႈယမ်း ၼႃႈၶႃႈ။ တီႈတၢင်းၸတ်းႁႃငၢၼ်းပၼ်ၶႃႈမႃးၶႃႈၼေႃႈ၊ ၶႃႈတေဢၢၼ်ႇၼႄပီႈၼွင်ႉႁဝ်းၶဝ်ၼေႃႈ၊ ၵူၼ်းတီႈၶႂ်ႈႁဵတ်းဝတ်းမႂ်ႇဝႃႈ ပေႃးၵႂႃႇလူင်းလၢႆးၸိုဝ်ႈႁင်းၵူၺ်း လူၺ်ႈတီႈဢမ်ႇၽၢၼ်ႇၼၢႆးၼႃႈ ဢမ်ႇၽၢၼ်ႇၵုမ်ႇပၼီႇ ဢမ်ႇၽၢၼ်ႇပရူဝ်ႇၵိူဝ်ႇဝႃႈ တွင်ႈႁဵတ်းသင်ၽွင်ႈ တွင်ႈတႅမ်ႈသင်ၽွင်ႈ ၼႃႈၶႃႈၼေႃႈ။ မၼ်းသုၵ်ႉသၵ်ႉတၢၼ်ႇႁိုဝ်ၼႆ မၼ်းတေယၢပ်ႇၼႃႈၼေႃႈ။ ပႂ်ႉထွမ်ႇမႃးၶႃႈၼေႃႈ၊ ၶႃႈတေဢၢၼ်ႇၼႄၶႃႈၼေႃႈ။ เอกสารประกอบการประชุม แนวปฏิบัติการบริหารจัดการทำงานของคนต่างด้าวสามสัญชาติ กัมพูชา ลาว เมียนมา นะครับเนาะ เพื่อสนับสนุนควบคุม และป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด เชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ตามมติรัฐมนตรี เมื่อวันที่ 28 กันยายน 2564 นะครับเนาะ เมื่อวันจันทร์ที่ 18 เมื่อวันจันทร์ที่ 18 ตุลาคม 2564 เวลา 13 นาฬิกา 30 นาที ถึงเวลา 16 นาฬิกา 30 นาที หน้าห้องประชุมกลุ่มงานกองทุนเพื่อการบริหารจัดการทำงานของคนต่างด้าว ชั้นที่ 2 กรมการจัดหางาน ၼႃႈၶႃႈၼေႃႈ ၼႃႈၶႃႈ။ เพราะว่าของทางการ ပိူၼ်ႈတေမီးၼႆၶႃႈၼေႃႈ၊ เพราะว่า ပိူၼ်ႈ แถลงการณ์ ၵဵဝ်ႇၵပ်းလွင်ႈၸတ်းႁႃငၢၼ်း ပိူၼ်ႈတေမီးဢေႇၵသၢၼ် တေမီးလူဝ်ႇၵူဝ်ႇ တေမီးၸုမ်ႈ ၼႃႈၶႃႈၼေႃႈ ၼႃႈၶႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ မီးလၢႆးသဵၼ်းၶွင်ၸတ်းႁႃငၢၼ်းၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ပေႃးပဵၼ်ယၢင်ႇၶၢဝ်ႇၵေႃႈ လီယဝ်ႉၶႃႈ၊ ဝႆႉၸိူင်ႉၼႆ ၼႃႈၶႃႈၼေႃႈ၊ ဢၼ်တီႈပီႈၼွင်ႉၶဝ် လိုဝ်းၵၼ်ယူႇဝႃႈ ป้อมฉีดวัคซีน ၸိူင်ႉၼႆ ပိူၼ်ႈပၼ်တေႃႇဝတ်းတေႃႇဝႂ်ၼေႃႈ၊ ဢမ်ႇၸႂ်ႈလွင်ႈတႄႉၶႃႈၼေႃႈ၊ ဢမ်ႇၸႂ်ႈလွင်ႈတႄႉၶႃႈ၊ ပေႃးဝႃႈမၼ်းၵဵဝ်ႇၶွင်ႈၵၼ်တင်း ၵၢၼ်တေႃႇဝတ်းတေႃႇဝႂ်ၼႃႈၶႃႈၼေႃႈ၊ မၼ်းၵဵဝ်ႇၶွင်ႈၵၼ်ၶႃႈ၊ မၼ်းၵဵဝ်ႇၶွင်ႈၵၼ်။ သိတ်ႉၵေႃႈတေႃႇလႆႈၶႃႈၼေႃႈ၊ ႁဵတ်းလႆႈၶႃႈၼေႃႈ၊ ႁဵတ်းဝတ်းလႆႈ လႄႈၵေႃႈတေႃႇလႆႈၼႃႈၶႃႈၼေႃႈ။ ပီႈၼွင်ႉၶဝ်ၵေႃႈ ယႃႇပေၵႂႃႇယုမ်ႇၶၢဝ်ႇလွႆးလွႆးၼႃႈ၊ ဢၼ်ၼၼ်ႉမၼ်းၵဵဝ်ႇလူၺ်ႈတင်း တီႈသူယူႇၼႂ်းမူႇဝၢၼ်ႈၸုမ်းသူၼ်းၼၼ်ႉ ပိူၼ်ႈပင်းၶပ်းသူႁိုဝ် ပိူၼ်ႈၸီႉၸမ်သူ ပိူၼ်ႈဢထမ်ႇမသူ ဢမ်ႇၼၼ် ၼၢႆးၸၢင်ႈသူ ဢမ်ႇၼၼ် ႁူင်းငၢၼ်းသူ ၸိူဝ်းၼၼ်ႉၵူၺ်းၼေႃႈ ၸီႉၸမ်ပင်းၶပ်းသူၼႆၼေႃႈ။ တႄႇဝႃႈ တၢင်းၵြသူင်းပိူၼ်ႈ လႆႈပြၵၢတ်ႇၸိူင်ႉၼၼ်ၼႃႈၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ မႃးပွင်ႇလႅင်းၼႄပီႈၼွင်ႉၶဝ်ၼႃႈၶႃႈၼေႃႈ။ ၵေႃႈတေမႃးဢၢၼ်ႇၼႄ ႁူဝ်ယွႆႈယမ်းၼႃႈၶႃႈၼေႃႈ။ ระเบียบวาระการประชุมนะครับเนาะ ซักซ้อมแนวปฏิบัติการบริหารจัดการทำงานของคนต่างด้าวสามสัญชาติ กัมพูชา ลาว เมียนมา เพื่อสนับสนุนควบคุมดูแลป้องกันแพร่ระบาดของโรคโควิดไวรัสโคโรนา 2019 ตามมติคณะรัฐมนตรี 28 กันยายน นะครับเนาะ 2564 ผ่านระบบวีดิทัศน์ทางออนไลน์ ทางไกล วิดีโอคอนเฟอเรนซ์ นะครับเนาะ โปรแกรมซอฟต์ นะครับเนาะ วันจันทร์ที่ 18 ตุลาคม 2564 เวลา ณ ห้องประชุมกลุ่มงานกองทุนเพื่อการสนับสนุนของคน ระเบียบวาระที่ 1 นะครับเนาะ ระเบียบวาระที่ 1 เรื่องประธานแจ้งให้ที่ประชุมทราบ มติรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 28 กันยายน 2564 เห็นชอบตามที่กระทรวงแรงงานเสนอ เรื่องการบริหารจัดการทำงานของคนต่างด้าวสามสัญชาติ กัมพูชา ลาว เมียนมา เพื่อสนับสนุนควบคุมและป้องกันแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา นะครับ ระเบียบวาระที่ 2 เรื่องพิจารณาแนวปฏิบัติการจัดการทำงานของคนต่างด้าวสามสัญชาติ กัมพูชา ลาว เมียนมา นะครับ เพื่อสนับสนุนควบคุมและดูแลการระบาด ระเบียบวาระที่ 3 และอื่นๆ ถ้ามี นะครับเนาะ ပိူၼ်ႈၵေႃႈတေမီး ဢေႇၵသၢၼ်ၼႆႉ တီႈပိူၼ်ႈႁဵတ်းပၢင်ၵုမ်ၵၼ် တီႈပူၼ်ႉမႃး လွင်ႈတေလူင်းလၢႆးၸိုဝ်ႈမႂ်ႇၼၼ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၵူၼ်းတီႈဢမ်ႇပႆႇမီးသင်သေမဵဝ်းၼၼ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ แนวปฏิบัติการดำเนินการบริหารจัดการทำงานของคนต่างด้าวสามสัญชาติ กัมพูชา ลาว เมียนมา เพื่อสนับสนุนการควบคุมดูแลป้องกันแพร่ระบาดโรคติดเชื้อโคโรนา 2019 မၼ်းတေယၢဝ်းၼႃႇၶႃႈၼေႃႈ မီးပဵၼ်ႁႃႈႁူၵ်းဝႂ်ၸိူင်ႉၼၼ်ၶႃႈၼေႃႈ။ 1. กลุ่มเป้าหมายของคนต่างด้าวสามสัญชาติ กัมพูชา ลาว เมียนมา ในสถานที่ก่อสร้าง สถานประกอบการ โรงงาน และสถานที่ทำงานที่อยู่ในราชอาณาจักร ทำงานโดยไม่ได้รับอนุญาต 2. วิธีดำเนินการ 2.1 สำนักงานจัดหางานจังหวัด สำนักงาน จัดหางานกรุงเทพมหานครพื้นที่ 1 ถึง 10 แต่งตั้งคณะทำงานการบริหารจัดการทำงานของคนต่างด้าวสามสัญชาติ กัมพูชา ลาว เมียนมา เพื่อสนับสนุนการควบคุมและป้องกันแพร่ระบาดของโรคโคโรนา 19 เพื่อไปตรวจให้คำแนะนำสถานประกอบการ กรณีคนทำงานของ ทำงานชุดตรวจสถานประกอบการไม่เพียงพอ ขอให้สถานหน่วยงานของกระทรวงแรงงาน เพื่อเข้าร่วมเป็นคณะทำงาน ประกอบสำนักงานแรงงานจังหวัด สำนักงานประกันสังคมจังหวัด สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัด และสำนักงานพัฒนาเพื่อฝีมือแรงงานจังหวัด 2.2 คณะทำงานเข้าไปตรวจให้คำแนะนำในสถานที่ก่อสร้าง สถานประกอบการ โรงงาน และสถานที่ทำงาน เพื่อให้คำแนะนำการปฏิบัติตามมาตรการทางสาธารณสุขแก่นายจ้างและคนต่างด้าว โดยมีระยะเวลาดำเนินการดังกล่าว 30 วัน นับจากวันที่ประกาศกระทรวงแรงงานมีผลบังคับใช้ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၶႃႈ တီႈပိူၼ်ႈမီးဢွၵ်ႇမႃး ၵဵဝ်ႇၵပ်းလွင်ႈပိုတ်ႇႁပ်ႉလၢႆးၸိုဝ်ႈမႂ်ႇၶႃႈၼေႃႈ။ 3. ขั้นตอนการดำเนินการ นะครับเนาะ เมื่อคณะทำงานเข้าไปตรวจให้คำแนะนำดังกล่าว หากพบคนต่างด้าวตามกลุ่มเป้าหมาย ดำเนินการดังนี้ 1. กรอกข้อมูลนายจ้างและคนต่างด้าว ตามแบบบันทึกข้อมูลคนต่างด้าว ซึ่งได้กำหนดวันที่นัดหมาย ไว้ในแบบดังกล่าวแล้ว 2. ถ่ายรูปคนต่างด้าว สามารถถ่ายรูปจากกล้องถ่ายรูปหรือโทรศัพท์มือถือ หน้าตรงไม่สวมหมวก พร้อมทั้งให้ถือป้ายชื่อ ซึ่งมีข้อมูลหมายเลข 001 อังกฤษแต่อ่านเนาะ ก็ฮู้เนาะ no problem นะครับเนาะ ชื่อนามสกุลภาษาอังกฤษและชื่อนายจ้าง นะครับ เพราะว่านายจ้างและลูกจ้างกับลงห้างกล้วย ต้องเขียนชื่อนามสกุลลูกจ้างและนายจ้างเป็นภาษาอังกฤษนะครับเนาะ เนี่ย มันได้หยาบไปหน่อยขั้นตอนกันเนาะ พร้อมให้ถือป้ายภาษาอังกฤษและนายจ้าง หากมีรูปถ่ายขอให้ติดรูปถ่ายในแบบบันทึกข้อมูลของคนต่างด้าวด้วย 3. ถ่ายเอกสารแบบบันทึกข้อมูลของคนต่างด้าวให้นายจ้างเก็บไว้เป็นหลักฐานจำนวน 1 ชุด และคณะทำงานเก็บไว้จำนวน 1 ชุด 4. เจ้าหน้าที่บันทึกข้อมูลตามแบบบันทึกข้อมูลของคนต่างด้าวลงในระบบให้แล้วเสร็จภายในวันถัดไป ขอให้ตรวจสอบรูปถ่ายให้ถูกต้องก่อนลงเนมลิสต์กันเนาะ ไปลงระบบนะครับเนาะ 5. กรอกเลขประจำตัวคนต่างด้าวจากการบันทึกข้อมูลในระบบแล้ว ลงในแบบบันทึกข้อมูลคนต่างด้าว เพื่อใช้สำหรับค้นหาข้อมูลของคนต่างด้าวในระบบนะครับ 6. นายจ้างมายื่นคำขออนุญาตทำงานแทนคนต่างด้าว แบบ บต. 50 พร้อมเอกสารหรือหลักฐานตามแบบ อ. 3 รวมทั้งชำระค่ายื่นคำขอฉบับละ 100 บาท และค่าธรรมเนียมใบอนุญาตทำงานฉบับละ 1,350 บาท รวมเป็นเงิน 1,450 บาท ณ สำนักงานจัดหางานจังหวัด และสำนักงานจัดหางานกรุงเทพมหานครพื้นที่ 1 ถึง 10 ในท้องที่อันเป็นตั้งของสถานที่ทำงานของคนต่างด้าว หรือสถานที่อื่นๆ ตามที่อธิบดีกำหนดภายใน 7 วันถัดจากวันที่เข้าตรวจ 7. สำนักงานจัดหางานจังหวัด และสำนักงานจัดหางานกรุงเทพมหานครพื้นที่ 1 ถึง 10 รับคำขอแบบ บต. 50 ออกใบเสร็จรับเงิน และใบรับคำขออนุญาตทำงานแทนคนต่างด้าวให้เป็นหลักฐาน และแสดงต่อเจ้าหน้าที่เพื่อขึ้นทะเบียนเป็น ผู้ประกันตน หรือทำประกันสุขภาพตามที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนด ၼႄႇ တွင်းပီႈၼွင်ႉၶဝ်ၶဝ်ႈၸႂ်ၵႃႈ မၼ်းပဵၼ်ၸိူင်ႉၼႆၵႃႈ ဢၼ်ၼႆႉၵႃႈ ၵဵဝ်ႇၵပ်းလွင်ႈဝႃႈ ပိူၼ်ႈပၼ်ၶိုၼ်ႈထပဵၼ်းမႂ်ႇၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၵူၼ်းတီႈႁဵတ်းဝတ်းမႂ်ႇ တီႈဢမ်ႇပႆႇမီးသင်ၼၼ်ႉၼႃႇ ၽႂ်ၶႂ်ႈႁဵတ်းဝတ်း ဢၼ်ၼႆႉ ဢေၵသၢၼ်မၼ်းယူႇၼႂ်းမိုဝ်းၶႃႈ ၶႃႈမႃးဢၢၼ်ႇၼႄႇ ပီႈၼွင်ႉတေပွင်ႇၸႂ်လႆႈၶႃႈ ႁူႉၶႃႈၵေႃႈ ဢၢၼ်ႇတၢမ်တီႈပိူၼ်ႈ กระทรวงแรงงาน သူင်ႇမႃးႁႂ်ႈၶႃႈၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ 8. นายทะเบียนตรวจสอบคำขออนุญาตทำงานแทนคนต่างด้าว รวมทั้งเอกสารหรือหลักฐาน โดยให้ตรวจสอบเอกสารประกันสุขภาพด้วย หากไม่มีต้องซื้อประกันสุขภาพตามที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนด หรือซื้อประกันสุขภาพกับบริษัทประกันเป็นระยะเวลา 4 เดือน เมื่อเอกสารหลักฐานถูกต้องครบถ้วน ให้นายทะเบียนอนุญาตทำงานถึงวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2566 ၼႄႇ 2 ပီၶႃႈၼေႃႈ။ และออกใบอนุญาตทำงานให้ โดยกำหนดเงื่อนไขไว้ในใบอนุญาตทำงานด้วยว่า ผู้ได้รับอนุญาตต้องได้รับการตรวจอนุญาตให้อยู่ในราชอาณาจักรเป็นการชั่วคราว ภายในวันที่ 1 สิงหาคม 2565 มิฉะนั้น การขออนุญาตให้ทำงานและการอนุญาตให้ราชอาณาจักรจะสิ้นสุดลง 9. เจ้าหน้าที่ประทับตรารับเอกสารในใบอนุญาตทำงานหน้า 8 เมื่อคนต่างด้าวนำใบรับรองแพทย์ตรวจโรคต้องห้ามตามกฎกระทรวง สำเนาตรวจอนุญาตให้อยู่ในราชอาณาจักรเป็นการชั่วคราว วีซ่า ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ มายื่นต่อนายทะเบียนโดยให้ลงลายมือชื่อรับรองและประทับตราวันที่รับเอกสารดังกล่าว และเนมลิสต์เข้าสู่ระบบ 10. คนต่างด้าวที่ได้รับอนุญาตทำงานแล้ว ให้ดำเนินการดังต่อไปนี้ ภายในวันที่ 13 เอา ภายในวันที่ 31 มีนาคม 2565 มิเช่นนั้น การขออนุญาตทำงาน ให้ทำงาน และการอนุญาตทำงานให้อยู่ในราชอาณาจักรจะสิ้นสุดลง นะครับเนาะ 10/1 การตรวจโรคต้องห้ามตามกฎกระทรวงกำหนด คุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามของคนต่างด้าวที่จะขออนุญาตทำงาน พ.ศ. 2563 โดยโรงพยาบาลตามที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนด หรือสถานพยาบาลที่ได้รับอนุญาต ใบอนุญาตให้ประกอบกิจการสถานพยาบาลแล้วแต่กรณี 10.2 การจัดเก็บอัตลักษณ์บุคคลที่กองบังคับการตรวจคนเข้าเมือง 1 สำนักงานตรวจคนเข้าเมือง ตรวจคนเข้าเมืองจังหวัด หรือสถานที่อื่นๆ ที่สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองกำหนด 11. คนต่างด้าวที่ได้รับอนุญาตทำงาน และดำเนินการตามข้อ 10 หากประสงค์จะอยู่และทำงานถึงวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2566 ให้ไปดำเนินการขอรับการตรวจตราและตรวจอนุญาตทำงานให้อยู่ในราชอาณาจักรเป็นการชั่วคราวภายในวันที่ 1 สิงหาคม 2565 ซึ่งจะได้รับการตรวจลงตราและตรวจอนุญาตให้ทำงาน อนุญาตให้อยู่ในราชอาณาจักรเป็นการชั่วคราวถึงวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2566 มิเช่นนั้น การขออนุญาตให้ทำงานและการอนุญาตให้ทำอยู่ในราชอาณาจักรจะสิ้นสุดลง 12. การจัดทำหรือปรับปรุงทะเบียนประวัติตามกฎหมายว่าด้วยกระทรวงทะเบียนราษฎร์ ที่สำนักงานเขตกรุงเทพมหานคร ศูนย์บริการทะเบียนภาค สาขาจังหวัด หรือสถานที่อื่นๆ ที่ประกาศครองกำหนด ၼႆၶႃႈၼႃႇ မၼ်းတေသုၵ်ႉသၵ်ႉယုင်ႈယၢင်ႈ ႁႂ်ႈတွင်းပွင်ႇၸႂ်ၵၼ်ၶႃႈ။ 4. การจัดทำแบบรายงานแรง 4. สถิติแรงงานต่างด้าว จากการเข้าไปตรวจให้คำแนะนำในสถานที่ก่อสร้าง สถานประกอบการโรงงาน และสถานที่ทำงาน มติรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 28 กันยายน 2564 แบบรายงาน ตั้งแต่วันที่ เดือน พ.ศ. 254 ถึงวันที่ 2564 สถิติแรงงานต่างด้าวสามสัญชาติ ลาว กัมพูชา ลาว เมียนมา ที่ได้รับอนุญาตทำงานแล้ว จำแนกรายงานจังหวัด มติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 28 กันยายน 2564 แบบรายงานวันที่ เนี่ย สำนักงานบริหารต่างด้าว 18 ตุลาคม 2564 นะครับเนาะ มันก็ได้ เฮ้ย ผมบอกอยู่หัว ผมบอกมี จอบยังไม่ออก มันมี ไอ้ พวกเราเอาไปไว้ไหน ผมถามเมียผมแล้ว กำลังอันนั้นอยู่ แนวทางปฏิบัติการดำเนินการบริหารจัดงานของคนต่างด้าวสามสัญชาติ กัมพูชา ลาว เมียนมา เนาะ 1. กลุ่มเป้าหมายคนต่างด้าวสามสัญชาติ ပီႈၼွင်ႉၶဝ် ပႂ်ႉထွမ်ႇၵၼ် ครับเนาะ ถ้าว่า လႆႈၼၢႆးၸၢင်ႈႁႂ်ႈၵေႃႈ ယင်းတေ งง ၼႃႇ ပေႃးၼႆၼႃႇ။ ตัวอย่างนะครับเนาะ อันนี้นะ ตัวอย่าง ตัวอย่างที่เราต้องเตรียมเอกสาร เตรียมมีอย่างพวกใน ပီႈၼွင်ႉၶဝ် ပႂ်ႉထွမ်ႇၵၼ်ၼႃႇ။ ตัวอย่าง คำสั่งสำนักงานจัดหางานจังหวัด สำนักงานจัดหางานกรุงเทพมหานคร พื้นที่ 2564 เรื่องแต่งตั้งคณะทำงาน ทำงานดำเนินการบริหารจัดการทำงานของคนต่างด้าวสามสัญชาติ กัมพูชา และลาว เมียนมา เพื่อสนับสนุนการควบคุมและป้องกันแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 19 ตามประกาศกระทรวงแรงงานเรื่อง การอนุญาตให้คนต่างด้าวทำงานในราชอาณาจักรเป็นการพิเศษ สำหรับคนต่างด้าวสามสัญชาติ กัมพูชา ลาว เมียนมา ซึ่งทำงานในราชอาณาจักร ในสถานประกอบการโรงงานหรืองานก่อสร้าง ตามคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ เพื่อให้การดำเนินการจัดหางานของคนต่างด้าวสามสัญชาติ กัมพูชา ลาว เมียนมา เพื่อสนับสนุนการควบคุมและป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 เป็นไปด้วยตามระเบียบเรียบร้อยและประสิทธิภาพนะครับเนาะ อาศัยอำนาจตามความในมาตราแห่งพระบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน พ.ศ. 2534 และที่แก้ไขเพิ่มเติม พระบัญญัติระเบียบการบริหารการแผ่นดิน ฉบับที่ 5 พ.ศ. 2545 จัดหางานจังหวัด ผู้อำนวยการสำนักงานจัดหางานกรุงเทพนครพื้นที่ จึงมีคำสั่งดังต่อไปนี้ แต่งตั้งคณะทำงานดำเนินการบริหารจัดหางาน การบริการของคนต่างด้าวสามสัญชาติ ลาว กัมพูชา เมียนมา เพื่อสนับสนุนควบคุมและป้องกันการแพร่ระบาดโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ประกอบด้วย แหม ประกอบด้วย ပႂ်ႉထွမ်ႇၵၼ်ၼႃႇ။ 1. ประธานคณะทำงาน ตำแหน่ง 2. คณะทำงาน 3. ตำแหน่ง คณะทำงาน ตำแหน่ง เลขานุการ 4. คณะทำงาน ตำแหน่ง และผู้ช่วยเลขานุการ ให้คณะทำงานมีอำนาจหน้าที่ดังนี้ 1. เข้าไปตรวจให้คำแนะนำสถานที่ก่อสร้าง สถานประกอบการโรงงาน และสถานที่ทำงาน เพื่อให้คำแนะนำปฏิบัติตามกระทรวงสาธารณสุขแก่นายจ้างและคนต่างด้าว 2. เมื่อเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจให้คำแนะนำดังกล่าว หากพบว่าต่างด้าวสามสัญชาติ กัมพูชา ลาว เมียนมา ซึ่งไม่มีใบอนุญาตทำงาน ไม่มีเอกสารประจำตัว ให้การดำเนินการตามปฏิบัติบริหารจัดงานการทำงานของคนต่างด้าวสามสัญชาติ ลาว เมียนมา กัมพูชา เพื่อสนับสนุนการควบคุมและป้องกันแพร่ระบาดของโรคโคโรนา 19 3. รายงานการดำเนินการต่ออธิบดีการจัดหางาน 4. ปฏิบัติหน้าที่อื่นๆ ตามจัดหางานจังหวัด ผู้อำนวยการสำนักงานจัดหางานกรุงเทพมหานครมอบหมายดังนี้เป็นต้นไป สั่ง ณ วันที่ ตุลาคม พ.ศ. 2564 แหม มีคำสั่งมาจากไหนกันเนาะ ตัวอย่าง เรื่องแต่งตั้งคณะทำงาน อันนี้อันเก่าเนาะ เนี่ย แบบบันทึกข้อมูลของคนต่างด้าว นี่ครับ မၼ်းပဵၼ်သုၵ်ႉသၵ်ႉၼႃႇၼေႃႈ၊ ၸိူင်ႉၼႆၶႃႈ။ เนี่ย แบบบันทึกข้อมูลของคนต่างด้าวกันเนาะ นะ เพราะว่า ၶဝ်ၶႂ်ႈႁဵတ်းတၢင်းၵူၺ်းလႄႈ မၼ်းတေသုၵ်ႉသၵ်ႉၵၼ်ၼႆႉ။ นายจ้าง ၶဝ်တေႁဵတ်းပဵၼ် ႁဵတ်းပဵၼ်ၼေႃႈ၊ တင်းသူၸဝ်ႈ เลยนะ เนี่ย มันได้เลยกรอก เจ๊กรอกจอดนั่นน่ะ นะ ได้เลยกรอกนั่นเลย ได้เลยกรอกเอกสารนะ มันจะมีว่า แบบบันทึกข้อมูลของคนต่างด้าวนะครับเนาะ เลขที่รับ 001 วันที่รับเรื่อง วันที่ 12 เดือน 10 2564 วันที่นัดหมาย 19 เดือน 10 2564 ภายใน 7 วันจัดวันที่เข้าตรวจนะครับ ตามคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 28 กันยายน 2564 นะครับ ชื่อนายจ้าง บริษัท อันนี้ตัวอย่างกันเนาะ บริษัท ทวาทิต จำกัด เลขประจำตัวประชาชน นิติบุคคล ประเภทกิจการ ค้าส่ง ค้าปลีก แผงลอย ที่อยู่เลขที่ 11100/8 หมู่ที่ อาคาร ซอย ถนน สมัครสุวรรณการ ตำบล แขวงแม่สอด อำเภอ เขตแม่สอด จังหวัด แล้วแต่ว่าอยู่จังหวัดอะไร รหัสไปรษณีย์ 63110 โทรศัพท์ นะ ตึ๊ดๆๆๆ ว่าไป สถานที่ทำงาน นี่ มันจะอะไรกรอกเนี่ย หมู่ที่ อาคารวาทิต ซอย ถนน นะ แล้วก็ตำบล แขวงแม่สอด ก็ว่าไป อำเภอ จังหวัด รหัสไปรษณีย์ โทรศัพท์ นี่ มันจะเป็นอย่างนี้ มีแรงงานต่างด้าวดำเนินการตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 28 กันยายน 2564 จำนวนคนต่างด้าว จำนวนทั้งหมดมีกี่คน นายจ้างก็กรอกเข้าไป จะมีลูกจ้างกี่คน สองคน สามคนที่ยังไม่มีบัตร อ้าว ทำไป มันเหมือนกับใบโควต้าเนี่ยเนาะ แยกเป็นสัญชาติ จะเป็นสัญชาติอะไร เมียนมา ลาว แล้วก็กัมพูชาเนาะ สัญชาติไทยใหญ่ เขาจะไม่ใส่นะในนี่ ၼႆႉၵေႃႈ ပွင်ႇလႅင်းထိုင်ပီႈၼွင်ႉၶဝ်ၼေႃႈ။ မၼ်းတေမီး สัญชาติ မၢၼ်ႈ၊ ၸိူဝ်ႉၸၢတ်ႈမၢၼ်ႈ၊ ၸိူဝ်ႉၸၢတ်ႈ เขมร ၼေႃႈ၊ แล้วก็ ၸိူဝ်ႉၸၢတ်ႈလၢဝ်းၼႆႉ တေသႂ်ႇဝႆႉၼႂ်းၼၼ်ႉ။ မၼ်းတေမီးၸိူဝ်ႉၸၢတ်ႈတႆး เพราะ ၵူၼ်းတႆး မၼ်းၶႂ်ႈႁဵတ်းၵေႃႈ မၼ်းပဵၼ်သင်ၶႃႈၼေႃႈ။ မၼ်းတေဢဝ် ပီႈၼွင်ႉၶဝ် ၵမ်ႈၽွင်ႈဝႃႈ ၵမ်ႈၵေႃႈ မႃးယွၼ်းၵိၼ်ငိုၼ်းၵူၼ်းတႆးဢဝ်တိၵ်းတိၵ်း။ တႆးဢဝ်လႆႈၵူၺ်း ဢဝ်ဝႆႉႁဵတ်းဝတ်ႉႁဵတ်းဝႆႉ။ ၼၼ်ႉၼႂ်းပိူၼ်ႈလႆႈလၢတ်ႈႁူႉဝႃႈ ၸိူဝ်ႉ สัญชาติ တႆးမီးၵၼ်ဝႃႈ ၸိူဝ်ႉၸၢတ်ႈတႆး။ ပိူၼ်ႈၸႂ်ႉမၢၼ်ႈလႄႈ လၢဝ်း เขมร ၼႆႉ ႁဵတ်းလႆႈၽွမ်ႉ၊ ၶႂ်ႈႁဵတ်းၵေႃႈ မၼ်းပဵၼ်တၢင်းၵၼ်ၼႃႇ။ ဢၼ်ၼႆႉ ပွင်ႇလႅင်းထိုင်ပီႈၼွင်ႉၶဝ်ၼေႃႈ။ ယဝ်ႉ တေလႆႈ กรอก ထႅင်ႈ ชื่อ นามสกุล ၼႆႉၵေႃႈဝႃႈ ลำดับ ၼႆႉ၊ ภาษาอังกฤษ ၼႆႉ၊ ภาษาไทย ၼႆႉ၊ တေလႆႈ กรอก ပဵၼ် ภาษา เพศ เป็นผู้หญิงผู้ชาย เป็นกะเทย ว่ากันไป เป็นทอมเนาะ วันเดือนปีเกิดนี่ ใส่เข้าไป อายุ สัญชาตินี่ รูปถ่ายนี่ ต้องเตรียม เลขประจำตัวคนต่างด้าวมาจากการบันทึกข้อมูลในระบบแล้วนี่ แต่เป็นเช่นนั้นนะครับเนาะ ข้าพเจ้ารับรองว่าข้อความ ข้อความข้างต้นเป็นความจริงทุกประการ นายจ้าง ผู้รับอำนาจ ผู้รับมอบอำนาจ เห็นไหม พนักงานเจ้าหน้าที่นี่ မၼ်းတေပဵၼ်ၸိူင်ႉၼႆ။ เอกสารหรือหลักฐานที่นำมาวันที่นัดหมาย แบบคำขออนุญาตทำงาน บต.50 เนี่ยเนาะ เอกสารหลักฐานตามระบุไว้ในแบบ อ.3 พร้อมทั้งชำระค่ายื่นคำขอชำระฉบับละ 100 บาท และค่าธรรมเนียมใบอนุญาตทำงาน ฉบับละ 1,350 บาท รวมเป็นเงิน 1,450 บาทถ้วนเลยนะ မၼ်းတေပဵၼ်ၸိူင်ႉၼႆၶႃႈ ပီႈၼွင်ႉၶဝ်။ มันลึกลับซับซ้อนนะ เนี่ย ใบตัวอย่างนะ တေလႆႈ กรอก ၼႆႉၼႃႇ။ เพราะว่า ၶဝ်ၵေႃႈၸၢင်ႈပိူၼ်ႈ၊ ၶဝ်ႁဵတ်းတၢင်းၵူၺ်း တၢင်း นายจ้าง เลยแล้ว โอ้ 3 คืน 3 วัน เรียนจัดหางานที่แล้วครับ ႁူႉၸၵ်းဝၼ်းယဝ်ႉဝၼ်းတူဝ်ႈ။ မၼ်းပွင်ႇၸႂ်ၵၼ် လၢႆလၢႆ นายจ้าง เลยนะ မၼ်းပွင်ႇၸႂ်ငၢႆႈ ယၢပ်ႇ เพราะว่านายจ้าง ပိူၼ်ႈ ทำประกอบการค้า ပိူၼ်ႈမႃးၶဝ်ႈၸႂ် လွင်ႈဝတ်ႉလွင်ႈဝႆႉၼႆႁိုဝ်။ เพราะเข้าใจได้ ใครยกนิ้วให้เลย นายจ้างคนนั้นน่ะเก่งนะ นายจ้างสูงนี่เก่ง เว้นเสียจากว่านายจ้างสูงแล้วเป็นนายนากันนั่นก็เนาะ อันนี้ก็แบบบันทึกคนต่างด้าวเนี่ยกันเหมือนกันเลย ชื่อนายจ้างที่ต้องประกอบเนี่ย เลขประจำตัวประชาชน นิติบุคคล ประเภทกิจการ ที่อยู่ หมู่ที่ อาคาร ซอย ถนน ตำบล อำเภอ เขตเนี่ย မၼ်းတေပဵၼ်ၸိူင်ႉၼႆ။ รหัสไปรษณีย์ โทรศัพท์ ใส่เข้าไป สถานที่ทำงานเนี่ย ၸိူင်ႉၼႆ တေလႆႈ กรอก นายจ้าง တေလႆႈ กรอก ၸိူင်ႉၼႆ เนี่ย เอา นายจ้าง တေလႆႈ กรอก ยุ่งยาก ขั้นตอนมันนะ ยุ่งยาก ยุ่งยาก ก็นี่กะ ၵေႃႈ ၼႆႉၶႃႈ၊ ၼႆႉၶႃႈ၊ ဢၼ်ၼႆႉ ၸတ်းႁႃငၢၼ်းပၼ်ၶႃႈမႃးၼႃႇ၊ ႁႂ်ႈၶႃႈမႃးလၢႆႉသူတ်းၼႄပီႈၼွင်ႉၶဝ်ၼႆဝႃႇ။ တႄႉၶႃႈတေမႃးပႄႇပဵၼ်ၵႂၢမ်းတႆး ၶႃႈဢမ်ႇမေႃပႄႇ၊ မၼ်းယၢဝ်းယဵတ်ႇၼေႃႈ။ ဢၼ်တီႈၶႃႈဢၢၼ်ႇၵႂႃႇၼၼ်ႉ ၵူၼ်းထႆးၵေႃႈတေပွင်ႇၸႂ်ၽွင်ႈ ပွင်ႇၸႂ်ၽွင်ႈၼေႃႈ။ တႄႉၵူၼ်းတႆးၵေႃႈ ၵမ်ႈႁူဝ်တေၼမ်လႄႈ တၼ်းတိၵ်းၵမ်ႈၽွင်ႈတႄႉ မၼ်းၸိူင်ႉဝႃႈ ၵႂၢမ်းတႆးဢမ်ႇၶႂ်ႈလၢတ်ႈ လၢတ်ႈလေႃးထႆးၼႆႉ ပေႃးမႃးထွမ်ႇၸိူင်ႉၼႆတႄႉတႄႉ ပေႃးၵဵဝ်ႇၵပ်းလွင်ႈၽႃႇသႃႇၵူတ်ႇမၢႆတႄႉ တေပွင်ႇၸႂ် ဢမ်ႇပွင်ႇၸႂ်ႁူႉၼႃႇ။ တွင်းၶႃႈ ၶႃႈဢမ်ႇပွင်ႇၸႂ်မူတ်းဢႃႉ ၼႃႇ။ ၶႃႈဢမ်ႇၶဝ်ႈၸႂ်မူတ်း ၽႃႇသႃႇၵူတ်ႇမၢႆၼႆႉ မၼ်းငူင်ႉတႄႉၶႃႈၼႃႇ။ ၽႃႇသႃႇၵူတ်ႇမၢႆၼႆႉ မၼ်းငၢႆႈငၢႆႈ မၼ်းတေၵႂၢင်ၼေႃႈ။ မၼ်းမီးဝၵ်ႉတႃၼၼ်ႉ ဝၵ်ႉတႃၼႆႉ ၼိုင်ႈၼေႃႈ၊ မၼ်းတေမီး ၼိုင်ႈၼႃႈၼေႃႈ၊ ၼိုင်ႈၼႃႈမီးသွင်ၼႃႈၼေႃႈ၊ ၼိုင်ႈၽႅၼ်ႇမီးသွင်ၼႃႈၼႆႉ ဢၢၼ်ႇ မိူဝ်ႈၵႆႈၶႃႈဢၢၼ်ႇၼႆႉၼႃႇ။ ၼိုင်ႈၽႅၼ်ႇမီးသွင်ၼႃႈ သွင်ၼႃႈၼႆႉ ၶဝ်ၽိမ်းမႃးၼႆႉ ငၢႆႈငၢႆႈၵၼ်ၼေႃႈ ၼႃႇ။ ၼႃႇ။ ၼႆႉ ၼႆႉ တူဝ်ယၢင်ႇၵူၼ်း เราต้องถ่ายรูปอย่างนี้ เห็นไหม ถ้าทำเองเนี่ย ต้องทำอย่างนี้ ถ้าทำเอง สักพักก็เหลียว เดี๋ยวมันจังไหนครับ นายจ้างต้องกว่าหาเจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่เดี๋ยวจะหยิบป้ายให้จังไหนครับ นะ เดี๋ยวเราถ่ายรูปให้ไหน นะครับ เนาะ ยุ่งยาก นายก็กระตรวจสุขภาพเอาเนอะ ไม่ใช่ว่ามันสนับสนุนให้นายจ้าง ပႃးၵႂႃႇႁဵတ်း ပေႃးၼၢႆးၸၢင်ႈမီးဝေႇလႃႇ မီးၶၢဝ်းယၢမ်း ပႃးသူၵႂႃႇႁဵတ်းလႆႈၵွၼ်ႇလီ ၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ใบรับคำขอทำงานของคนต่างด้าวตามมติ ဢၼ်ၼႆႉၼႃႇ ၸိူင်ႉၼႆၼႆႉ ဢၼ်ၼႆႉ ใบรับคำขอ ၶႃႈၼေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ တေမီးၶူတ်ႉၼႃႇ QR ၶူတ်ႉၼႆႉၼႃႇ ၼႆႉ မိူၼ်ၸိူင်ႉၼႆ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးၶႃႈမႃးလၢႆႉသူတ်းလဵၼ်ႈလဵၼ်ႈ လၢတ်ႈလဵၼ်ႈလဵၼ်ႈဝႃႈ ပိူၼ်ႈႁဵတ်းတႄႉ ဢမ်ႇႁဵတ်းတႄႉ ၶႃႈႁပ်ႉတႄႉ ဢမ်ႇႁပ်ႉတႄႉဝႃႈ ပီႈၼွင်ႉၶဝ်ဝႃႈ ၶႃႈတေလႅၼ်ၵိၼ်ပိူၼ်ႈၼႃႇ ၶႃႈဢမ်ႇလႆႈဢေႇၵသၢၼ်မႅၼ်ႈၼႆႉမႃးလူး။ ဢၼ်ၼႆႉ တၢင်းၸတ်းႁႃငၢၼ်းပၼ်ၶႃႈမႃးၼႆႉ ၶႃႈၵႂႃႇတီႈၸတ်းႁႃငၢၼ်း ၵေႃႈထၢမ်မႃး ပိူၼ်ႈပိုတ်ႇလူင်းထပဵၼ်းတႄႉ ပိူၼ်ႈပၼ်ၶႃႈမႃးၵၼ်ၼေႃႈ။ တူဝ်ယၢင်ႇပရတပ်ႉ တူဝ်ယၢင်ႇတြႃးပရတပ်ႉ รับเอกสาร ၼႆၵေႃႈဝႃႈ หนึ่ง นำส่งใบรับรองแพทย์ตรวจในต้องห้ามตามกระทรวง 65 สำเนาส่งวีซ่า ၼႆႉ။ ဢူဝ်ႈ ၼႆႉ မီးပဵၼ်ပိုၵ်းၶႃႈ။ ၵေႃႈ ပေႃးၼၼ်ၵေႃႈ ၽၢၵ်ႇပီႈၼွင်ႉၶဝ်ၵၼ်ၼေႃႈ ပေႃးဝႃႈ ၶႂ်ႈမႃးၸၢင်ႈၼေႃႈ ပေႃးၶႂ်ႈမႃးၸၢင်ႈ ၶႃႈႁဝ်းၸၢႆးပွႆးၵႅဝ်ႈၼေႃႈ ၶႃႈႁဝ်းၸၢႆးပွႆးၵႅဝ်ႈၼႆႉလႄႈ ႁဵတ်းလႅတ်း ႁဵတ်းဝႆး ႁဵတ်းၶၼ် ႁဵတ်းၽႂ်း ၵၼ်ၼေႃႈ။ တူၺ်းလႄႈ မိူဝ်ႈပီ 63 မိူဝ်ႈပီလႂ်ၼၼ်ႉ မိူဝ်ႈပိူၼ်ႈပိုတ်ႇလူင်းထပဵၼ်းပွၵ်ႈၼၼ်ႉၵေႃႈ ၵူၼ်းတီႈမႃးႁဵတ်းၸွမ်းၶႃႈၼႆႉ လႆႈထႆႇဝႂ်သီၶျူမ်းၽူးၵႂႃႇမူတ်းယဝ်ႉဝႃႈ လႆႈဝႂ်ၶဵင်ၵႂႃႇမူတ်းယဝ်ႉ။ မၼ်းလႆႈၵႂႃႇၵူႈၵေႃႉ ဢမ်ႇလႆႈပႂ်ႉမိူၼ်ၵုမ်ႇပၼီႇဢိူၼ်ႇၶႃႈၼႃႇ၊ ဢမ်ႇလႆႈပႂ်ႉမိူၼ်ၵုမ်ႇပၼီႇတၢင်ႇတီႈတၢင်ႇၵေႃႉၶႃႈၼႃႇ၊ မိူၼ်ၼၢႆးၼႃႈတၢင်ႇတီႈၼႃႇ။ တီႈဢၼ်မႃးႁဵတ်းၸွမ်းၸၢႆးပွႆးၵႅဝ်ႈၼႆႉ 500 ၵေႃႉၼႆႉ လႆႈထႆႇမူတ်း၊ ၵႂႃႇထႆႇတီႈလွႆသၵဵတ်ႉဢႃႉ လႆႈဝႂ်ၶဵင်ၵႂႃႇမူတ်းၼႃႇ။ ပီႈၼွင်ႉၶႃႈၵေႃႈ မႃးႁဵတ်းလႅတ်းၼႃႇၶႃႈ။ ၶႃႈၸၢႆးပွႆးၵႅဝ်ႈၼႆႉ ပေႃးရိသတ်းၶႃႈၼႆႉ မၼ်းဝွင်ႈဝႆး မၼ်းလႅတ်း မၼ်းထၢၼ်ႈၸႂ် ထၢၼ်ႈႁဵတ်ႇၵၢၼ်ၶႃႈၼႃႇ။ ဢမ်ႇမီးၵၢၼ်ၵဵပ်းဢဝ်မႃးတွင်း၊ ဢမ်ႇမီးၵၢၼ်ဝႃႈပႂ်ႉၸိူင်ႉၼၼ်ၸိူင်ႉၼႆ ဢမ်ႇမီးၶႃႈ။ ဢၼ်တီႈသူလူင်းတၢင်ႇတီႈဝႆႉတႄႉ ပႂ်ႉဢမ်ႇၸႂ်ႈၼႄႇ၊ ထိုဝ်ဢေႇၵသၢၼ်ဝႆႉ ႁိုဝ် ယိပ်းဝႂ်ၸၢႆႇငိုၼ်းဝႆႉ ဢမ်ႇၸႂ်ႈၼႄႇ၊ ယိပ်းဝႂ်တူတ်ႇလူၵ်ႈဝႂ် ယၢင်ႇၸိူင်ႉၼၼ်ဝႆႉ တီႈၸၢႆးပွႆးၵႅဝ်ႈတႄႉ လဵပ်ႈလွႆးမူတ်းယဝ်ႉ၊ ထႆႇယဝ်ႉ။ လႆႈၵႂႃႇမူတ်းယဝ်ႉ 500 ၵေႃႉ လႆႈဝႂ်ၶဵင်ၵႂႃႇမူတ်းယဝ်ႉ။ ၼႆႉ ပၢတ်ႈၼႆႉၵေႃႈ မိူၼ်ၵၼ် တေဢၢၼ်းႁႂ်ႈယဝ်ႉ တၢင်းပိူၼ်ႈၼၼ်ႉၼႃႇ။ တီႈၶႃႈတႄႉ ႁဵတ်းၶၼ် ႁဵတ်းၽႂ်း ႁဵတ်းလႅတ်းၵၼ်ၼႃႇ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ဢမ်ႇမီးၵၢၼ်လွၵ်ႇၵိၼ်ၽႂ် ဢမ်ႇမီးၵၢၼ်ၵူင်ၵိၼ်ၽႂ်။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ဢမ်ႇၵႂႃႇလူင်းပိုၼ်ႉတီႈ ၵႂႃႇၵဵပ်းငိုၼ်းၽႂ် တီႈလႂ်ဝႃႈ တေႁဵတ်းဝႃႈႁဵတ်းဝႂ်ၵၼ်ၼႃႇ။ ပေႃးၽႂ်ၶႂ်ႈႁဵတ်းၵေႃႈ မႃးႁႃၶႃႈ ၸၢႆးပွႆးၵႅဝ်ႈၼႃႇ။ ၶႃႈဢမ်ႇတွၼ်ႈၵႂႃႇလူင်းပိုၼ်ႉတီႈ ဢမ်ႇတွၼ်ႈၵႂႃႇၵဵပ်းၽႂ်တီႈႁွင်ႈတီႈႁေႃ ဢမ်ႇၵႂႃႇၵဵပ်းတီႈသၢႆႉငၢၼ်း ႁိုဝ်ဝႃႈၸွမ်းဢီႈသင်။ ပေႃးၸိူင်ႉၼၼ် ပီႈၼွင်ႉၶဝ် ၵမ်ႈၽွင်ႈၵေႃႈ တေႁူႉၸၵ်းၶႃႈ၊ ၵမ်ႈၽွင်ႈ ဢမ်ႇႁူႉၸၵ်းၶႃႈ၊ ၵမ်ႈၽွင်ႈဝႃႈ ဢမ်ႇႁူႉၸၵ်းတီႈယူႇတီႈၵိၼ်ၵၼ် မိူၼ်ဝႃႈ မႃးလွၵ်ႇၵိၼ်ၼေႃႈ။ ၸိူင်ႉၶႃႈၼႆႉ ဢမ်ႇၵႂႃႇႁႃၽႂ်၊ ပေႃးၽႂ်ၶႂ်ႈႁဵတ်းၵေႃႈ မႃးႁႃၶႃႈ၊ ႁုပ်ႈထၢႆႇသီႇဢၼ် ဢဝ်မႃးႁႃၶႃႈ၊ ႁုပ်ႈထၢႆႇၼိဝ်ႉၶိုင်ႈၼႃႇၶႃႈၼႃႇ ဢဝ်မႃးႁႃၶႃႈ။ ပေႃးမီးၼၢႆးၸၢင်ႈၵေႃႈ ဢဝ်ဢေႇၵသၢၼ်ၼၢႆးၸၢင်ႈမႃး ဝႂ်ပရၵွပ်ႇၵၢၼ် သမ်ၼဝ်းထပဵၼ်းဝၢၼ်ႈၼၢႆးၸၢင်ႈ သမ်ၼဝ်းဝတ်းပရႃႇၸႃႇၸူၼ်းၼၢႆးၸၢင်ႈ။ ပေႃးဝႃႈမီးလုၵ်ႈၸၢင်ႈၼိုင်ႈၵေႃႉ ႁႂ်ႈပဵၼ်မႄႈဝၢၼ်ႈ ပဵၼ်ၵၢၼ်သူၼ် ၸိူင်ႉၼၼ် ဢမ်ႇတွင်ႈဝႂ်ပရၵွပ်ႇၵၢၼ်ၵေႃႈလႆႈ။ သမ်ၼဝ်းထပဵၼ်းဝၢၼ်ႈ သမ်ၼဝ်းဝတ်းပရႃႇၸႃႇၸူၼ်း ၼၢႆးၸၢင်ႈႁႂ်ႈၵေႃႈလႆႈဢေႃႈ ၼေႃႈ။ ဢဝ်မႃးပႃး ပေႃးဢမ်ႇမီးၼၢႆးၸၢင်ႈၵေႃႈ မႃးႁႃၶႃႈႁဝ်း ၸၢႆးပွႆးၵႅဝ်ႈၵေႃႈလႆႈ တေႁႃၼၢႆးၸၢင်ႈပၼ်ၼေႃႈ။ ၼႆႉႁဝ်းလၢတ်ႈပၼ်ၵၼ် ပွင်ႇပွင်ႇလႅင်းလႅင်းၼေႃႈ။ ၵေႃႈမီးၶၢဝ်းယၢမ်းထႅင်ႈ 20 ဝၼ်းၵေႃႈ ၼေႃႈ။ ပေႃးဝႃႈပိူၼ်ႈၶယၢႆ ပိူၼ်ႈၽိူမ်ႉ ပိူၼ်ႈတိူဝ်းတွၼ်း ပိူၼ်ႈၶႂၢၵ်ႈၶၢဝ်းယၢမ်းထႅင်ႈတႄႉၼႃႇ ဢၼ်တီႈၶႃႈဢၢၼ်ႇၵႂႃႇတင်းမူတ်းၼႃႇ ပိူၼ်ႈပၼ်ၶၢဝ်းတၢင်း 30 ဝၼ်းၵေႃႈ တင်ႈတႄႇဝၼ်းထီႉ 28 ၵၼ်ယႃး လူး ပိူၼ်ႈပိုတ်ႇႁႂ်ႈလူင်းလၢႆးၸိုဝ်ႈ ႁပ်ႉၵူၼ်းမႂ်ႇၼႃႇ ၵူၼ်းတီႈဢမ်ႇမီးသင်သေမဵဝ်းၼႆႉၶႃႈၼႃႇ ၵူၼ်းၶႂ်ႈႁဵတ်းဝတ်းမႂ်ႇၼႃႇ ထိုင်လိူၼ်ၼႆႉၼႃႇ ထိုင်လိူၼ်တုလႃးၼႆႉၶႃႈၼႃႇ ၼေႃႈ။ ပေႃးသဵင်ႈလိူၼ်တုလႃးၼႆႉၵေႃႈ ဢမ်ႇႁူႉၶႃႈၼႃႇ၊ ဢမ်ႇၸၢင်ႈၸွႆႈလိူဝ်ၵၼ်ၼႃႇ။ ၵမ်ႈၽွင်ႈတေႁဵတ်း ငူးလိူမ်ပႂ်ႉထႃႈၶွၼ်ႉ ၵေႃႈဢမ်ႇႁူႉၼႃႇ။ ၶႃႈၵေႃႈ တင်ႈတႄႇဝၼ်းပိူၼ်ႈပိုတ်ႇ တင်ႈတႄႇဝၼ်းပိူၼ်ႈပႆႇပိုတ်ႇ လႆႈယိၼ်းၶၢဝ်ႇ ဝွင်းဝွင်းဝႅင်းဝႅင်း ၶႃႈၵေႃႈ ပေႃးမႃးလူင်းတိၵ်ႉတွၵ်ႉ ပေႃးမႃးလၢႆႉသူတ်း လၢတ်ႈၼႄပီႈၼွင်ႉၶဝ်ဢႃႈ။ ယႃႇပိူၼ်ႈပိုတ်ႇယဝ်ႉ ၶႃႈၵေႃႈ မႃးလူင်းၼႄပီႈၼွင်ႉၶဝ်ထႅင်ႈ လၢတ်ႈၼႄ ၵမ်ႈၽွင်ႈဝႃႈ ႁိူမ်ႈ ၸႂ်ႈယူဝ်ႉ ယွၵ်ႇလႅၼ်ၵဝ်ၵိၼ်ၵၼ်ယဝ်ႉ ယႃႇလႃႇလီယုမ်ႇၼႆႉလႃႈ ဢၼ်ၵူၼ်းၵဝ်ႇယင်းပႆႇလႆႈထၢႆႇ ၵူၼ်းမႂ်ႇဢႃႈ ပေႃးႁပ်ႉလူင်းထႅင်ႈယဝ်ႉၼႆဝႃႇ ၵဝ်ၵိၼ်ၵၼ်ထႅင်ႈယဝ်ႉၼႆဝႃႇ။ ဢႃႈ ၵေႃႈၸိူင်ႉႁိုဝ်လႃႇ ၵေႃႈ ၵြသူင်းရႅင်းငၢၼ်း ပိူၼ်ႈပရၵၢတ်ႇမႃးၸိူင်ႉၼၼ် ပိူၼ်ႈထလႅင်ဢွၵ်ႇမႃးၸိူင်ႉၼၼ် ၶႃႈၵေႃႈ မီးႁူႉလီလီ ယၢင်ႈလီလီၵေႃႈ မႃးလၢတ်ႈၼႄပီႈၼွင်ႉၶဝ်။ ယူႇတီႈပီႈၼွင်ႉၶဝ် ၶႂ်ႈႁဵတ်းၵေႃႈႁဵတ်း ဢမ်ႇၶႂ်ႈႁဵတ်းၵေႃႈ ဢမ်ႇပဵၼ်သင် ၼေႃႈ။ ဢမ်ႇမီးၽႂ်ၵႂႃႇလၢၵ်ႈၶေႃး ၸုင်ၶေႃး ၵမ်ၶေႃးသိူဝ်မႃး မၼ်းဢမ်ႇႁဵတ်း ဢမ်ႇလႆႈၼႆႉ ဢမ်ႇမီးၽႂ်ႁဵတ်း ၼေႃႈ။ တႄႇပေႃးၺႃးၸဝ်ႈၼႃႈတီႈပိူၼ်ႈၵေႃႈ ယဵတ်ႇသႂ်ႇၶွၵ်ႈ ဢၼ်ၵေႃႈ ပိူၼ်ႈၵေႃႈဢဝ်မိူဝ်းသူင်ႇၼၼ်ႉၼႆၼႃႇ။ ၵႃႈၼၼ်ႉၼႆႉ ၸႂ်ႈၼႆႉ ပေႃးဝႃႈႁဵတ်းဝႆႉ ႁဝ်းၵေႃႈႁဵတ်းၵၢၼ်လႆႈ ႁဵတ်းၵၢၼ်လႆႈသပၢႆးသပၢႆးၼၼ်ႉၼႃႇ။ မိူဝ်ႈလဵဝ် ၽႂ်တီႈမႃးလူင်းလၢႆးၸိုဝ်ႈဝႆႉတီႈၶႃႈၵေႃႈ လႆႈဝႂ်ၸၢႆႇငိုၼ်းမိူဝ်းၵူႈၵေႃႉ။ ၼႂ်းဝႂ်ၸၢႆႇငိုၼ်းၼႆႉၵေႃႈ တေမီးလၢႆးၸိုဝ်ႈၶွင်ပေႃႇရိသတ်းၼေႃႈ၊ တေမီးၸုမ်ႈၶွင်ပေႃႇရိသတ်း လႄႈၵေႃႈ တေမီးပိူဝ်းထူဝ်းၶွင်ပေႃႇရိသတ်း။ ပေႃးဢဝ်ၵႂႃႇႁဵတ်းၵၢၼ် ၵႂႃႇၺႃးၸဝ်ႈၼႃႈတီႈ ထူဝ်းႁႃပေႃႇရိသတ်းလႆႈ ႁဝ်းႁပ်ႉလွင်း ဢမ်ႇမႃးၶၢမ်ႇပၼ်လႆႈ ဢမ်ႇမႃးၺႃးယွပ်ႇ ၵႄႈၶႆၵႄႈလိတ်ႈပၼ်လႆႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၵေႃႈ မၼ်းယူႇၼႂ်းၸူင်ႈၽွၼ်ႇၽၼ် ပၼ် ဢမ်ႇပၼ်ၸပ်းၵုမ်းၵူၼ်းတီႈ ဢမ်ႇမီးဝတ်းမီးဝႂ် ပေႃးဝႃႈႁဝ်းလႆႈလူင်းလၢႆးၸိုဝ်ႈဝႆႉယဝ်ႉ ၼႆၶႃႈၼႃႇ။ ၼႆႉ ပွင်ႇလႅင်းၼႄပီႈၼွင်ႉၶဝ် ႁပ်ႉၵူႈတီႈၶႃႈ ႁပ်ႉထူဝ်ႈပရထဵတ်ႈထႆးၶႃႈ ႁပ်ႉထူဝ်ႈရႃႉဢႃႇၼႃႇၸၵ်ႉၶႃႈ ယူႇတီႈလႂ် ၼေႃႈ ႁပ်ႉၵူႈတီႈၶႃႈ။ တၵ်ႉၵၼ်မႃးတၢင်းၶျႅတ်ႉလႆႈ ၼေႃႈ တၵ်ႉမႃးတၢင်းၶျႅတ်ႉလႆႈ တၵ်ႉမႃးတၢင်းမႅတ်ႉသဵၼ်ႇၵျႃႇလႆႈ တၵ်ႉမႃးတၢင်းပိူဝ်းထူဝ်းၵေႃႈလႆႈ တၵ်ႉမႃးတၢင်းၶေႃႈၵႂၢမ်းၵေႃႈလႆႈ တၵ်ႉမႃးတၢင်းလၢႆးၵေႃႈလႆႈ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ႁပ်ႉၶႃႈ ႁပ်ႉၵူႈတီႈၵူႈတၢင်းၶႃႈ ဢမ်ႇဝႃႈ လမ်းပၢင်း လမ်းပုၼ်း မႄႈႁွင်ႈသွၼ် ၵဵင်းမႆႇ ၼေႃႈ ၵုင်းထဵပ်ႈမႁႃႇၼၶွၼ်း ၵမ်ႇၽႅင်းၽဵတ်ႈ တီႈလႂ် ဢုတ်ႉတရတိတ်ႉ ၽီႇၸိတ်ႉ ၼေႃႈ ရၼွင်း သူၼ်းပူႇရီႇ ယႃႇလႃး ပတ်ႉတႃႇၼီႇ ႁပ်ႉမူတ်းၶႃႈ ႁပ်ႉထူဝ်ႈရႃႉဢႃႇၼႃႇၸၵ်ႉၼေႃႈ။ ပေႃးဝႃႈ ၽႂ်ၶႂ်ႈႁဵတ်းဝတ်းႁဵတ်းဝႂ်ၼေႃႈ တၵ်ႉၶႃႈၸၢႆးပွႆးၵဵဝ်ႇမႃး။ ပေႃးဝႃႈ ၽႂ်ႁၼ် ၼၼ်ႉၼႃႇ ပေႃးဝႃႈ ၽႂ်ႁၼ် ၽႂ်လႆႈယိၼ်းၵေႃႈၼေႃႈ လၢႆးလဢဵတ်ႇ ႁူဝ်ယွႆႈယႃႈမၼ်း ၶႃႈၵေႃႈ လၢတ်ႈၵႂႃႇမူတ်းယဝ်ႉၼႃႇ။ ပီႈၼွင်ႉၶဝ် ဢမ်ႇတွင်ႈလူဝ်ႇတွင်ႈထၢမ် ႁၢင်ႈၼမ်ႉ ဢမ်ႇၸႂ်ႈၼႄႇ။ ဝႃႈ မၼ်းတွင်ႈလူဝ်ႇသင်ၶႃႈ ၸၢႆးပွႆးၵဵဝ်ႇၶႃႈ၊ ပေႃးတေၵႂႃႇႁႃ ၸၢႆးပွႆးၵဵဝ်ႇၼႆႉ လူဝ်ႇတႅမ်ႈဢီႈသင်ၽွင်ႈၼႆ ၵမ်ႈၽွင်ႈ ထူဝ်းမႃး။ ႁုပ်ႈထၢႆႇၼိဝ်ႉၶိုင်ႈဢႃႈ သီႇဢၼ် ဢဝ်မႃးပၼ်ၶႃႈ ၸၢႆးပွႆးၵဵဝ်ႇ၊ ဢမ်ႇၼၼ်ၵေႃႈ ထၢႆႇသူင်ႇမႃးလီလီ၊ ပေႃးမႃးဢမ်ႇလႆႈ တူဝ်ဢမ်ႇတွင်ႈမႃးၵေႃႈလႆႈ၊ ၵူၼ်းတီႈတေမႃးတႅၼ်းလႆႈ မႃးႁႃၶႃႈၵေႃႈ မႃးလႆႈ ၼေႃႈ။ ပေႃးဢမ်ႇၶႂ်ႈမႃးၵေႃႈ ထၢႆႇသူင်ႇမႃး ၶႃႈသူင်ႇလဵၵ်ႈပၼ်းၸီးပၼ်ၵေႃႈ ဢူၼ်းမႃးပၼ်ၶႃႈ၊ ယဝ်ႉၵေႃႈ ၶႅပ်းၼႃႈၸေႃး ဢၼ်ၵၢၼ်ဢူၼ်းငိုၼ်းသူ သူင်ႇမႃးပၼ်ၶႃႈ၊ ၶႃႈတေပဵၼ်ယိုၼ်းယၼ် ရပူပ်ႇၵၢၼ်ဢူၼ်းၶႃႈၼေႃႈ။ ၵႃႈဝၢင်းမတ်ႉၸမ် ပေႃးႁဝ်းၸၢႆႇငိုၼ်းဝႆႉ ႁဝ်းၵေႃႈလႆႈလၵ်းထၢၼ်ၵၢၼ်ၸၢႆႇငိုၼ်းမိူဝ်းၼၼ်ႉၼႃႇၼေႃႈ။ ၼႃႇၶႃႈ ၵမ်ႈၽွင်ႈထၢမ်ဝႃႈ ၵႃႈႁိုဝ်ၶႃႈ ပီႈၸၢႆးပွႆးၵဵဝ်ႇ ႁဵတ်းဝတ်းႁဵတ်းဝႂ် ပီၼႆႉ။ လူင်းဝတ်းမႂ်ႇပီၼႆႉၼႆႉ မၼ်းၵေႃႈတေမိူၼ်ဢၼ်တီႈသူႁဵတ်းမႃးမိူဝ်ႈပူၼ်ႉမႃး ထၢမ်ၵူၼ်းၵဝ်ႇၵဝ်ႇ ဢၼ်တီႈယၢမ်ႈႁဵတ်းမႃးဝႃႈ 2 ပီ ၶဝ်သဵင်ႈၵႃႈႁိုဝ် ၼေႃႈ။ မၼ်းၵေႃႈမွၵ်ႈမိုၼ်ႇပၢႆၼၼ်ႉၼႃႇၶႃႈၼေႃႈ၊ မၼ်းမွၵ်ႈမိုၼ်ႇပၢႆဢႃႈ။ ၶဝ်ဝႃႈတေဢမ်ႇၵိူၼ် 14,000 ယူႇ 13,000 14,000 ၼႃႇ ႁၢင်ႈႁႅၼ်းငိုၼ်းဝႆႉလႃႈၼေႃႈ။ ႁၢင်ႈႁႅၼ်းငိုၼ်းဝႆႉလႃႈ 13,000 14,000။ ဢမ်ႇၸႂ်ႈဝႃႈ ပေႃးမႃးလူင်းလၢႆးၸိုဝ်ႈ တေမႃးၸၢႆႇဝႆႉမူတ်းမူတ်း၊ ဢမ်ႇၸႂ်ႈၸၢႆႇမူတ်းၶႃႈ၊ ၸၢႆႇဝႆႉ 2-3 ၽၼ်း ၵႃႈၼၼ်ႉၵူၺ်း လႄႈၵေႃႈ ဢဝ်ဝႂ်ၸၢႆႇငိုၼ်းမိူဝ်း။ ၼႂ်းဝႂ်ၸၢႆႇငိုၼ်း သူၸၢႆႇဝႆႉၵႃႈႁိုဝ်ၵေႃႈ တေမီးဝႂ်ၸၢႆႇငိုၼ်းၼၼ်ႉတႄႉ ပႂ်ႉလူမ်းလူမ်းၵၼ် တွၼ်ႈလႆႈထၢႆႇၼၼ်ႉၵေႃႈ သူတေလႆႈၸၢႆႇသၢမ်ပွၵ်ႈ၊ ၸၢႆႇပွၵ်ႈၼိုင်ႈၵေႃႈ ၸၢႆႇတီႈ မိူဝ်ႈၸႃႉမႃးလူင်းလၢႆးၸိုဝ်ႈ၊ ၸၢႆႇပွၵ်ႈသွင် ၸၢႆႇတီႈႁူင်းယႃ မိူဝ်ႈသူတြူတ်ႇလူင်းတႃး ဝႂ်လပ်ႉလွင်းၽဵတ်ႉ ၸိူင်ႉၼၼ်၊ ၸၢႆႇပွၵ်ႈသၢမ်ၵေႃႈ ၸၢႆႇတီႈသူၵႂႃႇထၢႆႇႁုပ်ႈႁဵတ်းဝႂ်ၶႅင်ၼၼ်ႉၼႃႇၶႃႈ။ ၼႆႉသပ်းလႅင်းၼႄပီႈၼွင်ႉၶဝ် ၸၵ်းၸၵ်းလႅင်းလႅင်းၼေႃႈ။ ၶႃႈႁဝ်းၸၢႆးပွႆးၵဵဝ်ႇၼႆႉ ယူႇတီႈၵဵင်းမႆႇ ဢမ်းၽိူဝ်းသႃရၽီး တမ်းပူၼ်းၼွင်ၽိုင်ႈ မူႇ 4 ဝၢၼ်ႈၼွင်ၽိုင်ႈ သၢႆတူၼ်ႈယၢင်း ၵဵင်းမႆႇ လမ်းပုၼ်း သၢႆတူၼ်ႈမႆႉယၢင်းလူင် သွင်ၶၢင်ႈတၢင်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ယူႇၸမ်ၸမ်သီႇဢႅယႃႇၵွင်းသၢႆး ယူႇၸမ်ၼွင်ႁွႆၼေႃႈ။ ပေႃးယူႇၵဵင်းမႆႇ တေႁူႉၵၼ်ၵူႈၵေႃႉၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးလုၵ်ႉၼွင်ႁွႆမႃးၵေႃႈ ၶႃႈတေယူႇၸမ်ၸမ် သႅဝ်ႇဝဵၼ်ႇၼွင်ၽိုင်ႈၼေႃႈ တူၺ်းသႅဝ်ႇဝဵၼ်ႇ ၽၢႆႇသၢႆႉမိုဝ်း ပေႃးလုၵ်ႉတၢင်းၼွင်ႁွႆမႃး။ ပေႃးလုၵ်ႉၽၢႆႇတၢင်းၵွင်းသၢႆးမႃး ၶႃႈတေယူႇ တူၺ်းသႅဝ်ႇဝဵၼ်ႇ တီႈၽၢႆႇတၢင်းၶႂႃမိုဝ်းၼႆႉ။ ဢၼ်ၼႆႉ ၶႃႈမႃးလၢတ်ႈၼႄလၢႆးလဢဵတ်ႇ ႁူဝ်ယွႆႈယမ်းမၼ်းၼေႃႈ။ သၢတ်ႈၸဵၼ်ႇလီဢႃႈ ပီႈၼွင်ႉၶဝ် တွင်ႈထွမ်ႇၵၼ်ၼေႃႈ၊ တွင်ႈမၢႆဢဝ်ၵႂၢမ်းၶႃႈလၢတ်ႈၼႆႉၼေႃႈ။ ၵမ်ႈၽွင်ႈၼႆႉ ဢဝ်တႄႉထၢမ် ထၢမ် ယဝ်ႉၵမ်ႈၽွင်ႈထၢမ်ဝႃႈ ဢိူဝ်ႈ မိူဝ်ႈၼၼ်ႉ တွင်ႈၵွႆႈမႃးလူင်း မိူဝ်ႈၼႆႉ တွင်ႈၵွႆႈမႃးလူင်းဢႃႈ၊ မီးၶၢဝ်းယၢမ်းဢေႃႈၶႃႈၼႃႈ၊ ၵိုတ်းထႅင်ႈ 10 ဝၼ်းၵွႆးယဝ်ႉဝႃႈ ၼႃႈ၊ ၵိုတ်းထႅင်ႈ 10 ဝၼ်းၵွႆးယဝ်ႉ။ ၼပ်ႉတင်ႈတႄႇဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ ဝၼ်းထီႉ 20 ထိုင်ဝၼ်းထီႉ 30 တုလႃးၶူမ်း ၼႃႈ။ ပေႃးဝႃႈ တၢင်းၵြသူင်းရႅင်းငၢၼ်း ပိူၼ်ႈဢမ်ႇဢွၵ်ႇမႃးထလႅင်ၵၢၼ်ဝႃႈ ၶယၢႆး လိုဝ်ဝႃႈ ၶႂၢၵ်ႈတိူဝ်းတွၼ်း တႃႇႁပ်ႉလၢႆးၸိုဝ်ႈ တၢင်းၼႆႉတႄႉ မူတ်းသိတ်ႉၶမ်းသွႆးဢေႃႈၶႃႈ။ သူႁွင်ႉႁႆႈဢေႃႈ ၶႂ်ႈႁဵတ်းၵေႃႈ ဢမ်ႇတၼ်းဢေႃႈၶႃႈ ပေႃးဝႃႈ ပူၼ်ႉၼႂ်းဝၼ်းထီႉ 30။ လွင်ႈဢႃႇလႆႈၶႃႈ ပီႈပွႆးၵဵဝ်ႇ။ ဢေႃႈ လွင်ႈလူင်းဝတ်းမႂ်ႇၶႃႈ၊ လွင်ႈၵူၼ်းမႂ်ႇ၊ ပေႃးၶႂ်ႈႁဵတ်းဝတ်းမႂ်ႇ ၵူၼ်းတီႈဢမ်ႇမီးသင်သေမဵဝ်း ၵူၼ်းမႂ်ႇၶႃႈၼေႃႈ။ ၶႃႈႁဝ်းၸၢႆးပွႆးၵဵဝ်ႇ ႁပ်ႉႁဵတ်းၶႃႈ၊ ႁပ်ႉႁဵတ်းဝတ်းမႂ်ႇ ၵူၼ်းမႂ်ႇ တႃႇပီႈၼွင်ႉ ၶႂ်ႈႁဵတ်းဝတ်းမႂ်ႇၶႃႈၼေႃႈ။ ၵပ်းသိုပ်ႇမႃးလႆႈၶႃႈၼေႃႈ။ လွင်ႈ ပီႈၼွင်ႉၶဝ် ထွမ်ႇၶလိပ်ႉၼႆႉ ထွမ်ႇႁႂ်ႈမၼ်းသုတ်းသုတ်း ထွမ်ႇႁႂ်ႈမၼ်းသဵင်ႈသဵင်ႈၶႃႈၼေႃႈ၊ တေလႆႈပွင်ႇၸႂ်ၶႃႈၼႃႈ။ ၵမ်ႈၽွင်ႈၼႆႉ ဢဝ်တႄႉထၢမ် ထၢမ် ထၢမ် ထၢမ်ယဝ်ႉၵေႃႈ ဢမ်ႇမႃးၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉ ၶႃႈမႃးလၢတ်ႈၼႄ သပ်းလႅင်းၼႄ ပီႈၼွင်ႉၶဝ် တင်းသဵင်ႈတင်းမူတ်းဢႃႈၼေႃႈ။ ဝႂ်တူဝ်ယၢင်ႇၼေႃႈ။ မိူဝ်ႈၽုၵ်ႈၼႆႉ ၶႃႈႁဝ်းၸၢႆးပွႆးၵႅဝ်ႈ တေယုတ်း 1 ဝၼ်းၼေႃႈ။ မိူဝ်ႈၽုၵ်ႈၼႆႉ တေယုတ်းတေလိုဝ်ႈ 1 ဝၼ်း ပဵၼ်ဝၼ်းဢွၵ်ႇဝႃႇ ၵေႃႈတေၵႂႃႇႁႃထမ်းပုၼ်းၼေႃႈ၊ ၵႂႃႇႁႃထမ်းပုၼ်း ၵႂႃႇႁႃလူႇႁႃတၢၼ်းၼေႃႈ၊ တေၵႂႃႇတၢင်းဝတ်ႉၶူးဝႃးထိူင်း ဝတ်ႉဝၢၼ်ႈလဵၼ်ႇၶႃႈၼေႃႈ၊ မႄႈတႅင်ၶႃႈၼေႃႈ။ မိူဝ်ႈၽုၵ်ႈၼႆႉ တေမိူဝ်းၵႂႃႇတၢင်းမႄႈတႅင်ၼေႃႈ။ เราลงที่ไหนครับพี่ เราลงที่ไหน။ ဢဝ် လႄႈ သူၵႂႃႇလူင်းတီႈလႂ်လႃႇ၊ ၶႂ်ႈမႃးလူင်းတီႈၸၢႆးပွႆးၵႅဝ်ႈၵေႃႈလႆႈၶႃႈၼေႃႈ။ သူၸမ်တီႈလႂ်ၵေႃႈ လူင်းၵၼ်၊ ပေႃးဝႃႈသူယုမ်ႇယမ် ဝႃႈပိူၼ်ႈတေႁဵတ်းပၼ်သူယူႇ၊ ပေႃးသူၸိူဝ်ႈထိုဝ်လႆႈ ယုမ်ႇယမ်လႆႈၵေႃႈ ၵႂႃႇလူင်းတီႈလႂ်ၵေႃႈလႆႈၼေႃႈ။ ၵူၼ်းႁပ်ႉလူင်းမၼ်းၵေႃႈ တေမီးၼမ်ယူႇၼေႃႈ။ မၼ်းၸိူင်ႉၶႃႈ ၸၢႆးပွႆးၵႅဝ်ႈတႄႉၵေႃႈ လၢတ်ႈငၢႆႈငၢႆႈဝႃႈ လႅတ်းသႅဝ်း ၶၼ်ၶၼ်ၽႂ်းၽႂ်းၼေႃႈ။ တီႈပူၼ်ႉမႃးၵေႃႈ လႆႈဝတ်းဝႂ်ၵၼ်ၵႂႃႇမူတ်းယဝ်ႉၼေႃႈ။ တီႈဢၼ်မႃးႁဵတ်းၸွမ်းၸၢႆးပွႆးၵႅဝ်ႈ မိူဝ်ႈပူၼ်ႉမႃး ၸုပ်ႈၼၼ်ႉၼႃႇ၊ ၸုပ်ႈဢၼ်တီႈသူဝႃႈ ႁဝ်းလူင်းလၢႆးၸိုဝ်ႈဝႆႉယဝ်ႉ၊ ႁဝ်းၸၢႆႇငိုၼ်းဝႆႉယဝ်ႉ၊ ႁဝ်းယင်းပႆႇလႆႈထၢႆႇ ဢၼ်ဝႃႈ မၼ်းပဵၼ်တီႈၼၢႆးၼႃႈသူထိူင်း၊ ၵုမ်ႇပၼီႇသူထိူင်း၊ ပေႃးရိသတ်းသူထိူင်းၵၼ်ၼႃႇ၊ ဢမ်ႇၶတ်းၸႂ်ႁဵတ်းပၼ်သူၵၼ်ၼႃႇ။ ဢၼ်တီႈႁဝ်းၼႆႉတႄႉ လႆႈႁဵတ်းၵၼ်ၵႂႃႇမူတ်းယဝ်ႉ၊ လႆႈထၢႆႇၵၼ်ၵႂႃႇမူတ်းယဝ်ႉၼႃႇၼေႃႈ။ ၽယၢၼ်းသၢၵ်ႈသေႇလၵ်းထၢၼ်ၶဝ်ၵေႃႈ မီးလူးၶႃႈတႄႉ ၶႃႈႁၼ်လၢတ်ႈၼႆႉ။ ဢမ်ႇမီးၽႂ်တူၵ်းၶၢင်ႉၶႃႈ တီႈၸၢႆးပွႆးၵႅဝ်ႈၼႆႉ။ ဢမ်ႇမီးၽႂ်ယိပ်းဝႂ်ၸၢႆႇငိုၼ်းဝႆႉ ႁိုဝ်ဝႃႈ ဢေႇၵသၢၼ် ဝႂ်တူတ်ႇလိူတ်ႈဝႆႉ ဢမ်ႇမီးၶႃႈ။ လႆႈဝႂ်ၶႅင်မိူဝ်းမူတ်းယဝ်ႉၶႃႈ၊ လဵပ်ႈလွႆႉယဝ်ႉ၊ ဢဝ်ၵႂႃႇႁဵတ်းၵၢၼ်ၵၼ်မူတ်းယဝ်ႉဝႃႈၼႃႈ။ ပေႃးတေမူတ်းဢႃႇယု ဢမ်ႇႁူႉၼေႃႈ။ ၸိူဝ်းၼၼ်ႉတႄႉ လႆႈၵႂႃႇမူတ်းယဝ်ႉ၊ ၸိူဝ်းၼၼ်ႉ မႃးလူင်းၸွမ်းၸၢႆးပွႆးၵႅဝ်ႈတႄႉၼႃႈ။ သပ်းလႅင်းၼႄပီႈၼွင်ႉၶဝ် ၸိူင်ႉၼႆၼေႃႈ။ ၵေႃႈ မိူဝ်ႈၽုၵ်ႈၼႆႉ ပေႃးဝႃႈ ၽႂ်တေၵႂႃႇဝတ်ႉၵႂႃႇၵျွင်း ၵႂႃႇလူႇၵႂႃႇတၢၼ်း ၵႂႃႇလႄႇၵႂႃႇလဝ်းၵေႃႈ ၾၢင်ႉသတိၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးဝႃႈ ၵဵင်းမႆႇမိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ ရူၵ်ႈၶူဝ်ႇဝိတ်ႉ မၼ်းၵေႃႈ ၽိူမ်ႉၶိုၼ်ႈမႃးၵူႈဝၼ်းၵူႈဝၼ်းၶႃႈၼေႃႈ။ ရူၵ်ႈၶူဝ်ႇဝိတ်ႉ ၽိူမ်ႉၶိုၼ်ႈမႃးၵူႈဝၼ်း တိူဝ်းတွၼ်းမႃးၵူႈဝၼ်းၼေႃႈ။ ပေႃႈမိူင်းၵဵင်းမႆႇ ႁိုဝ် ၽူႈဝႃႈၵဵင်းမႆႇ လႆႈပရၵၢတ်ႇဝႃႈ ဝၼ်းထီႉ 23 ၼႆႉ တေဢၢၼ်းပိုတ်ႇၵၢတ်ႇမိူင်းမႆႇၼႆၶႃႈဝႃႇ။ တဵမ်ႁူႉၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးပိုတ်ႇတႄႉၵေႃႈ လီၵေႃႈ ၵမ်ႈၽွင်ႈ ၸႃႉပဵၼ်တူၵ်းၵၢၼ်တူၵ်းငၢၼ်း တေလႆႈႁဵတ်းၵၢၼ်ၼေႃႈ။ တႄႉၵေႃႈ ၶႃႈဝႃႈ ၶဝ်ၼႃႈၸႃႉႁႃ ဝိထီးပွင်ႉၵၼ် ႁိုဝ်ဝႃႈ လွင်ႈႁႄႉၵင်ႈမၼ်း ႁႂ်ႈမၼ်းလီၵႂႃႇၼၼ်ႉၼေႃႈ၊ လွင်ႈၵၢတ်ႇမိူင်းမႆႇၼႃႇၶႃႈဝႃႈၼေႃႈ။ မၼ်းၶဝ်ႈဢွၵ်ႇလႆႈၵူႈတၢင်း၊ ၵူၼ်းၵေႃႈ မႃးၵူႈတီႈၵူႈတၢင်းၼေႃႈ။ ဢမ်ႇဝႃႈ ၵူၼ်းမႄႈႁွင်ႈသွၼ် လမ်းပုၼ်း လမ်းပၢင်းၼေႃႈ၊ ၵဵင်းလၢဝ် ၽၢင် သႆးပရၵၢၼ်ႇၼေႃႈ၊ ၵဵင်းႁၢႆးၼေႃႈ၊ မႃးသိုဝ်ႉတီႈၵၢတ်ႇမိူင်းမႆႇ မႃးၶၢႆၵၢတ်ႇမိူင်းမႆႇၼမ်ၼေႃႈ။ မၼ်းၵူၼ်းၵူႈတီႈၵူႈတၢင်းၼေႃႈ။ ၸိူဝ်ႉရူၵ်ႈ ႁိုဝ်ဝႃႈ ယေႃးၵႃႇတူဝ်ၼႆႉ မၼ်းၵေႃႈ မႃးၵွင်ယူႇၼႂ်းၵၢတ်ႇမိူင်းမႆႇၼၼ်ႉၼႃႇ။ တႄႇဝႃႈ ၶဝ်ၵေႃႈ လၢင်ႉၼမ်ႉယႃ လၢင်ႉၶေးမီး လၢင်ႉယၢင်ႇလဵပ်ႈလွႆႉ ၽဵဝ်ႈမူၺ်ႉ ႁိုဝ်ဝႃႈ ႁဵတ်းလွင်ႈမူတ်းသႂ် ၶႅမ်ႉၼႃႇၼႃႇ ၼႂ်းၵၢတ်ႇမိူင်းမႆႇၼၼ်ႉၼႃႇ။ လႆႈယိၼ်းၽူႈဝႃႈ ဝႃႈတေပိုတ်ႇ ဝၼ်းထီႉ 23 တုလႃးၶူမ်း ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵေႃႈ လိူၼ်ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ ဢမ်ႇႁူႉၼႃႇ တဵမ်တႄႉၵေႃႈ ပိုတ်ႇတူၺ်းၶႃႈၼေႃႈ။ မိူဝ်ႈႁိုဝ်းမိူဝ်ႈၼိုင်ႈၼႆႉ ဝႃႈၵၢတ်ႇမိူင်းမႆႇ တေပိုတ်ႇၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၽူႈဝႃႈ လႆႈပရၵၢတ်ႇဝႆႉၸိူင်ႉၼၼ်ၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃႈမိူင်းၵဵင်းမႆႇၼေႃႈ မီးဢၼ် မီးၶၢဝ်ႇငၢဝ်းလီလီ မီးလွင်ႈလီလီၵေႃႈ မႃးလၢတ်ႈၼႄပီႈၼွင်ႉၶဝ် မႃးပွင်ႇလႅင်းၼႄပီႈၼွင်ႉၶဝ်ၼေႃႈ။ ၼႂ်းသူဝ်ႇသျႄႇမီႇတီႇယႃႇ ၼႂ်းဢွၼ်ႇလၢႆး လၢႆႉသူတ်းႁဝ်းၼႆႉၵေႃႈၼေႃႈ။ မိူဝ်ႈၵူႈပွၵ်ႈလႄႈ ၸၢႆးပွႆးၵႅဝ်ႈ ၵႆႉလၢႆႉသူတ်း လၢတ်ႈလွင်ႈၵၢၼ်ဝၢၼ်ႈၵၢၼ်မိူင်းၼေႃႈ။ တႄႇမိူဝ်ႈလဵဝ်တႄႉ လွင်ႈၵၢၼ်ဝၢၼ်ႈၵၢၼ်မိူင်းၼႆႉ ၵူၼ်းလၢတ်ႈၼမ်ၼႃႇ ႁႃႉၵေႃႈ ဢမ်ႇလၢတ်ႈဢႃႉ။ ပၢႆဢမ်ႇပေႃး ပၢႆမႃးလႃႇၵၼ်ထႅင်ႈဢေႃႈ၊ ယူႇၽၵ်ႉလဵဝ်ၵၼ် လၢတ်ႈၵၢၼ်ဝၢၼ်ႈၵၢၼ်မိူင်းမိူၼ်ၵၼ်၊ ၵဝ်ဝႃႈႁင်းမႂ်း မႂ်းဝႃႈႁင်းၵဝ်ၼေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ႁိုဝ် တႃႉၵၼ်ၼေႃႈ၊ မႂ်းႁၢႆႉႁႃႉ မႂ်းၵျႃႉႁႃႉ ၵဝ်ၵျႃႉႁႃႉ မႂ်းၵျႃႉၼႆၼေႃႈ၊ မႃးႁႃၵဝ်လႄႈ ၸိူင်ႉၼၼ်ၸိူင်ႉၼႆၼေႃႈ၊ ၵဝ်တေၵဵပ်းပႅတ်ႈမႂ်း ၼႆဝႃႇ။ ထၢမ်ထိုင်ဝႃႈ ထၢမ်ထိုင်ၵၼ်ဝႃႈ မႂ်းၸူပ်းၸၼ်ႉၵႃႈလႂ် မႂ်းဢွင်ႇၸၼ်ႉလႂ်မႃး၊ မႂ်းၵျႃႉၵႃႈလႂ် မႂ်းၵဵင်ႇၵႃႈလႂ်မႃးၼႆႉ ႁဵတ်းသင်ၶႃႈ။ လၢတ်ႈၵၢၼ်ဝၢၼ်ႈၵၢၼ်မိူင်းၼႆႉ မၼ်းတွင်ႈၸူပ်းၸၼ်ႉၸွမ်တူၺ်းႁႃႉ၊ မၼ်းတွင်ႈဢွင်ႇၸၼ်ႉၸွမ်ႁႃႉ၊ တွင်ႈမီးဝႂ်ႁပ်ႉၶွင်ႉ တွင်ႈမီးဝႂ်ႁပ်ႉလွင်းႁႃႉၶႃႈ။ ၶႃႈၵေႃႈ ဢမ်ႇပွင်ႇၸႂ်ၵၼ်ၼေႃႈ၊ ၶႃႈၵေႃႈ ယၢမ်ႈလၢတ်ႈမႃးတႄႇမိူဝ်ႈ လွင်ႈလူင်းၶလိပ်ႉၼႂ်းၾဵတ်ႉပုၵ်ႉ လိုဝ်ဝႃႈ လၢႆႉသူတ်းၾဵတ်ႉပုၵ်ႉၼႆႉ ၶႃႈႁဝ်းၸၢႆးပွႆးၵႅဝ်ႈၼႆႉ လၢတ်ႈမႃးတႄႇမိူဝ်ႈ တႄႇၸႃႉၾဵတ်ႉပုၵ်ႉ တႄႇမိူဝ်ႈပႆႇမီးၽႂ် လူင်းၶလိပ်ႉဝီႇတီႇဢူဝ်ႇၼႂ်းၾဵတ်ႉပုၵ်ႉၼႃႇၼေႃႈ။ ၶႃႈႁဝ်းၸၢႆးပွႆးၵႅဝ်ႈ လူင်းလၢတ်ႈၶေႃႈၵႂၢမ်း မိူဝ်ႈၼၼ်ႉ မၼ်းၵဵဝ်ႇၵပ်းလွင်ႈဝတ်းလွင်ႈဝႂ် ၵဵဝ်ႇၵပ်းလွင်ႈလၢႆးငၢၼ်းတူဝ် 90 ဝၼ်း ၵဵဝ်ႇၵပ်းလွင်ႈၸဝ်ႈ ပီႈၼွင်ႉၶဝ် ၵႂႃႇၺႃး ၵႂႃႇလၢႆးငၢၼ်းတူဝ် ၺႃးၸဝ်ႈၼႃႈတီႈ မၢပ်ႇမႆ ယွၼ်းၵိၼ်ငိုၼ်း ၸိူဝ်းၼႆႉၼေႃႈ။ ၶႃႈၵေႃႈ မႃးလၢတ်ႈၼႄ ၽၢၼ်ႇၶလိပ်ႉ မိူဝ်ႈၼၼ်ႉ ၾဵတ်ႉပုၵ်ႉ လၢႆႉသူတ်း ပႆႇမီးၼေႃႈ။ ၶႃႈၵေႃႈ လၢတ်ႈၼေႃႈ၊ တီႈတႄႉ ၵၢၼ်လၢတ်ႈလူင်း ဢွၼ်ႇလၢႆး ၵၢၼ်လၢတ်ႈလူင်း ၵၢၼ်လၢႆႉသူတ်းလူင်းၼႆႉ ဢမ်ႇၸမ်ႇပဵၼ်တွင်ႈမီးဝႂ်ႁပ်ႉၶွင်ႉ၊ ဢမ်ႇၸမ်ႇပဵၼ်တွင်ႈၸူပ်း ၸၼ်ႉၸွမ် မႁႃႇလႆး ပၢႆးပိင်ႇၺႃႇ ၵႃႈလႂ်မႃးၶႃႈလူး။ မၼ်းယူႇတီႈဝႃႈ ႁဝ်းလဵပ်ႈႁဵၼ်းၵႃႈႁိုဝ်၊ ႁဝ်းမေႃလၢတ်ႈၵႃႈႁိုဝ်၊ ႁဝ်းမေႃၵဵပ်းဢဝ်ၶေႃႈမုၼ်းမၼ်းမႃးၸိူင်ႉႁိုဝ်။ မဵဝ်းၼႆႉ ၽႂ်ၵျႃႉၵေႃႈမၼ်းလၢတ်ႈ၊ ၽႂ်မေႃၵေႃႈမၼ်းလၢတ်ႈ၊ ၽႂ်ႁူႉၵေႃႈမၼ်းလၢတ်ႈ။ ၶႂ်ႈႁႂ်ႈၵူၼ်းႁဝ်း ဢွၵ်ႇမႃးလၢတ်ႈၵၼ်ၼမ်ၼမ် ႁႂ်ႈၼႆၵၼ်ၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉ မႃးလႃႇၵၼ် ၵႂၢမ်းတႂ်ႈသိၼ်ႈတႂ်ႈသိူဝ်ႈၼေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ မႃးပွင်ႇမႃးလႃႇၵၼ် ၸိူင်ႉၼႆ ၶႃႈဝႃႈ ၵူၼ်းၵေႃႉပွင်ႇဢၼ်လႃႇပိူၼ်ႈ ၵႂၢမ်းတႂ်ႈသိၼ်ႈတႂ်ႈသိူဝ်ႈၼႆႉ ပဵၼ်ၵူၼ်းတီႈဢမ်ႇမီးယိၼ်ႇငႄႈၼေႃႈ။ တၢင်းၵႂၢမ်းတႆးပိူၼ်ႈႁွင်ႉဝႃႈ ဢမ်ႇမီးယိၼ်ႇငႄႈ၊ ပေႃးတၢင်းၵႂၢမ်းထႆးပိူၼ်ႈႁွင်ႉဝႃႈ ไร้มารยาท။ ပေႃးၵူၼ်းမီးပၢႆးပိင်ႇၺႃႇ တေဢမ်ႇလၢတ်ႈၵႂၢမ်းတႂ်ႈသိၼ်ႈတႂ်ႈသိူဝ်ႈၼႃႇ၊ ပေႃးတၢင်းၵႂၢမ်းတႆးႁွင်ႉ။ ပေႃးၵႂၢမ်းထႆးဝႃႈ ผู้คนที่มีจรรยาบรรณ หรือว่า จรรยาบรรณ หรือว่ามีการศึกษา จะไม่พูดถ้อยคำที่มันต่ำหยาบช้า ၼႆႉ ပိူၼ်ႈဝႃႈၸိူင်ႉၼၼ်ၼႃႇ။ ပေႃးသူမီးၵၢၼ်သိုၵ်းသႃႇ ပေႃးသူမီးပၢႆးပိင်ႇၺႃႇ ပေႃးသူမီးတၢင်းႁူႉ ပေႃးသူတေဢမ်ႇလၢတ်ႈၵႂၢမ်းတႂ်ႈသိၼ်ႈတႂ်ႈသိူဝ်ႈ တေဢမ်ႇမႃးလႃႇၸိူင်ႉၼၼ်ၼေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ တေဢမ်ႇတႃႉၵၼ် တေဢမ်ႇၼတ်ႉၵၼ်မႃး တေဢမ်ႇၶူဝ်ၶဵၼ်ၵၼ် တေဢမ်ႇၵႂႃႇဝႃႈႁၢင်ႈၵေႃႉၼၼ်ႉ ႁႂ်ႈမၼ်း ပေႃးလႆႈၵူဝ် လႆႈပေႃးလူႉသုမ်း မိူၼ်ဝႃႈ ၵဝ်တေၵဵပ်းပႅတ်ႈမႂ်း ၵဝ်တေသမ်ႉပႅတ်ႈမႂ်း ၵႃႈၼႆႉ တႅင်ႇၵၼ် သူၵျႃႉၵၼ်ၼၼ်ႉၼႆႉ သူႁၢႆႉဢဝ်ၵၼ်တၢႆၵႂႃႇၼႆႉ။ ပိူၼ်ႈတႄႉ ပိူၼ်ႈယူႇမိူင်းႁဝ်း ပိူၼ်ႈယိပ်းၵွင်ႈႁႂ်ႈပိူၼ်ႈမၢင်ႇၵၼ်ၼေႃႈ။ သူမႃးယူႇမိူင်းထႆးႁႃႉ ၵေႃႈလၢႆႉသူတ်းႁႃႉ ၵဝ်ဝၢင်းမႂ်း မႂ်းဝၢင်းၵဝ်။ လွင်ႈသိုၵ်းလွင်ႈသိူဝ် လွင်ႈၵၢၼ်ဝၢၼ်ႈၵၢၼ်မိူင်းဢႃႉ မၼ်းပွင်ႇလွင်ႈႁၢင်ႈဢႃႉ။ ၽႂ်ၵျႃႉၵေႃႈ ၽႂ်လၢတ်ႈၵႂႃႇ၊ ၽႂ်ၵျႃႉၵေႃႈ ၽႂ်ႁဵတ်းၵႂႃႇလႄႈ ၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉ ဢူဝ်ႈ ဢီႈသင်ၵေႃႈ ဢမ်ႇၸႂ်ႈ မႃးလႃႇၵၼ် ၵႂၢမ်းတႂ်ႈသိၼ်ႈတႂ်ႈသိူဝ်ႈ မႃးဝၢင်းၵၼ်။ ၸၢဝ်းၶိူဝ်းပိူၼ်ႈ ဢၢမ်းႁဝ်းဝႆႉဢႃႉ၊ ၸၢဝ်းၶိူဝ်းပိူၼ်ႈ ဢၢမ်းႁဝ်းဝႆႉဢႃႉ။ ပေႃးႁူႉလီ ပေႃးၵျႃႉၶႅၼ်ႇပႅတ်ႈၼၼ်ႉ ဢမ်ႇမိူဝ်းယိပ်းၵွင်ႈၸွမ်းပိူၼ်ႈႁေ၊ ဢမ်ႇမိူဝ်းဝၢင်းၽႅၼ်ၸွမ်းပိူၼ်ႈ။ ပေႃးဝႃႈ ႁူႉၵူႈတီႈၵူႈတၢင်း ႁူႉလွင်ႈဝႃႈ ၵႃးၵေႃႉလႂ် ၽႂ်ႁေႃႈ၊ ၽႂ်ၵေႃႉလႂ် ပိုတ်းတၢႆ၊ ၽႂ်ၵေႃႉလႂ် ပဵၼ်ၸိူင်ႉႁိုဝ်၊ မၼ်းတေၵႂႃႇသဵၼ်ႈတၢင်းလႂ် ယၢၼ်သူႇ ၽူႈၶဵၼ် တေၵႂႃႇလႂ် ပႆလႂ်ၼႃႇ။ ပေႃးႁူႉလီၼႃႇ မိူဝ်းယူႇၼႂ်းသိုၵ်းႁေ မိူဝ်းပဵၼ်ၵူၼ်းဝၢင်းၽႅၼ် ပဵၼ်လႂ်ၼၼ်ႉ မိူဝ်းႁဵတ်းၵူၼ်းဝၢင်းၽႅၼ်လႃႈ။ မိူဝ်းႁဵတ်းၵူၼ်းဝၢင်းၽႅၼ် မႃးယူႇမိူင်းထႆး လၢတ်ႈၼႆႉ ဢႅပ်ႇ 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 မၼ်းပွင်ႇလွင်ႈသင်။ မိူဝ်းယူႇၸွမ်းၸဝ်ႈသိုၵ်းၶဝ် မိူဝ်းယူႇၸွမ်းၶုၼ်သိုၵ်းၶဝ်ပုၼ်ႉလူး။ ၵျိူၵ်ႈတပ်ႉၵွင်လႂ် ၵျိူၵ်ႈၽၢႆႇလႂ် ယူႇၽၢႆႇလႂ်ၵေႃႈ မိူဝ်းယူႇၸွမ်းၸိူင်ႉၼၼ် မိူဝ်းလၢတ်ႈလူး။ မိူဝ်းဝၢင်းၽႅၼ်ပၼ်ၶဝ်လူး။ ဢၼ်ၼႆႉ မႃးယူႇမိူင်းထႆး လၢတ်ႈယဝ်ႉၵေႃႈ မႂ်းၸိူင်ႉၼၼ် မႂ်းၵျႃႉၸိူင်ႉၼၼ် ၵေႃႈမႂ်းပႅတ်ႈလၢႆႈၸိူင်ႉၼၼ် ၵဝ်ဝၢင်းမႂ်း မႂ်းဝၢင်းၵဝ် ႁဵတ်းႁိုဝ် ၾႅၼ်ႉၶလပ်ႉ FC သူၶဝ်ၼႆႉ တႅၵ်ႇယႅၵ်ႈၵၼ်၊ ႁဵတ်းႁိုဝ် ၵူၼ်းတႆးႁဝ်း တႅၵ်ႇငၢၵ်ႈၵၼ်ၼႆႉ။ သူၶဝ်လၢႆႉသူတ်း လၢတ်ႈၵၢၼ်ဝၢၼ်ႈၵၢၼ်မိူင်းၼႆႉ လၢတ်ႈၵၢၼ်ဝၢၼ်ႈၵၢၼ်မိူင်းတႄႉ ၸႂ်ႈယူႇ။ ႁဵတ်းမႃး ပေႃးလၢတ်ႈ လၢတ်ႈမႃး သူၶဝ်ဢမ်ႇၵိၼ်သဵၼ်ႈၵၼ်။ ၵဝ်ဝႃႈ မႂ်းၵျႃႉ မႂ်းၵေႃႈဝႃႈ ၵဝ်ၵျႃႉၼႆႉ။ ႁဵတ်းႁိုဝ် ၵူၼ်းပၼ်ႁႅင်းသူၼၼ်ႉၼႃႇ ၸင်းၵၼ်ၶိုၼ်း ၼႃႇ။ ၵေႃႉပၼ်ႁႅင်းၽၢႆႇၼႆႉ ၵေႃႉပၼ်ႁႅင်းၽၢႆႇၼႆႉဢႃႉ ၶွမ်းမႅၼ်ႉလႃႇၵၼ် ဢၼ်ၼႆႉလႃႇၵၼ်။ ၵူႈဝၼ်းၼႆႉၵေႃႈ ပေႃးသုၵ်ႉသၵ်ႉၼေႃႈ လွင်ႈၶူဝ်ႇဝိတ်ႉဝႃႈ လွင်ႈပၢႆႈၽေး ၵၢၼ်သိုၵ်းၵၢၼ်သိူဝ်ဝႃႈ ၸိူင်ႉၼႆ ၼႆႉ သူမႃးလၢႆႉသူတ်းႁႂ်ႈၵဝ်ၽိတ်းမႂ်း မႂ်းၽိတ်းၵဝ် မႃးပျႃးၼမ်ႉငိူဝ်ႈၼႄပိူၼ်ႈ မႃးလႃႇၵၼ်ၼႄပိူၼ်ႈ မႃးလၢတ်ႈဝႃႈ သူၵျႃႉ သူႁူႉၶေႃႈမုၼ်းဢၼ်တႄႉမၼ်းဝႃႈ သူဢွၼ်တႄႉမၼ်းဝႃႈ ႁူႉၼမ်ႉပိုၼ်ႉတပ်ႉသိုၵ်းလီဝႃႈ ဝႃႈယၢမ်ႈယူႇၵႃႈၼၼ်ႈၵႃႈၼႆႈမႃးၵွၼ်ႇၼႆဝႃႈ။ ပေႃးၵျႃႉတႄႉ ႁူႉတႄႉ မႃးယၢင်ႇမိူင်းထႆးဢႃႈ မႃးလၢတ်ႈၼႆႉ ယၢင်ႇမိူင်းထႆး ဢႅပ်ႇ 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 ဝၢႆး မိူဝ်းယူႇမိူင်းႁဝ်းပုၼ်ႉလၢတ်ႈဢႃႈ။ ၵႂႃႇဝၢင်းၽႅၼ်ပၼ်တပ်ႉသိုၵ်းပုၼ်ႉလႄႈ ၵႂႃႇမိူဝ်းႁဵတ်းၵူၼ်းဝၢင်းၽႅၼ်ၶဝ်လႄႈ မိူဝ်းပဵၼ်သၢႆၶၢဝ်ႇပၼ်ၶဝ်လႄႈ မၼ်းတွင်ႈမႃးယူႇမိူင်းထႆးလၢတ်ႈ မၼ်းတွင်ႈမႃးႁဵတ်းႁႂ်ႈႁႅင်းၵၢၼ်ယၢၼ်မိူင်းတႅၵ်ႇယၢၵ်ႈ တႅၵ်ႇယၢၵ်ႈတႅၵ်ႇငၢၵ်ႈၵၼ်လေႃႇ။ ပူၼ်ႉပေႃး တေမိူဝ်ႈပၢၼ်ပုၼ်ႉမႃး ၵမ်းဝႃႈၶႃႈႁဝ်းၸၢႆးပွႆးၵႅဝ်ႈဝႃႈ ၵမ်းဝႃႈ ၸၢႆးတႆးဢွၼ်ႇဝႃႈ ၵမ်းဝႃႈၵေႃႉၼၼ်ႉၵေႃႉၼႆႉ မိူဝ်ႈၽွင်းၼၼ်ႉၵေႃႈ ၼေႃႈ ၽိတ်းၵၼ်မေႃးၵၼ်ၼႃႇ။ ၶႃႈပေႃးပႅတ်ႈၵၢၼ်ဝၢၼ်ႈၵၢၼ်မိူင်း ၶႃႈပေႃးဢမ်ႇလၢတ်ႈၼႆႉ ၶႃႈမႃးလၢတ်ႈလွင်ႈသုၼ်ႇလႆႈသုၼ်ႇပဵၼ် လၢတ်ႈလွင်ႈဝတ်းလွင်ႈဝႂ် မႃးပွင်ႇလႅင်းၼႄလွင်ႈပၢၵ်ႇတွင်ႉပီႈၼွင်ႉၶဝ် လွင်ႈဢဝ်တူဝ်လွတ်ႈ ၼင်ႇႁိုဝ်ပီႈၼွင်ႉၶဝ်ပေႃးတေယူႇလွတ်ႈ ယူႇလႆႈ လွင်ႈၼိူဝ်မၢႆမီႈဝၢၼ်ႈမိူင်းပိူၼ်ႈ ယူႇၼႂ်းမၢႆမီႈၵူတ်ႇမၢႆဝၢၼ်ႈမိူင်းပိူၼ်ႈ ၵႂႃႇၼၼ်ႉ ၶႃႈႁူႉလွင်ႈသင် ၶႃႈမႃးလၢတ်ႈၼႄလွင်ႈၼႆႉၵူၺ်း။ လွင်ႈၵၢၼ်ဝၢၼ်ႈၵၢၼ်မိူင်း လွင်ႈသိုၵ်းလွင်ႈသိူဝ် လွင်ႈၵႃႇသႄႉၼႄးၽၢႆႇၼၼ်ႉၽၢႆႇၼႆႉ ၶႃႈဢမ်ႇႁဵတ်းဢႃႈၶႃႈ။ မၼ်းလႆႈၵိၼ်ၼင်ႇ ပွင်ႇလွင်ႈႁၢင်ႈၼႃႇ မၼ်းႁဵတ်းႁႂ်ႈ ၶူၵ်ႉ ဢွၵ်းဢေႃႁဝ်းၵူၺ်း။ ပေႃးၵႂၢမ်းထႆးဝႃႈ โรคสมอง ၼႆဝႃႇ เสียสุขภาพจิต ၼႆဝႃႇ ပိူၼ်ႈႁဵတ်းႁႂ်ႈၸႂ်ႁဝ်းတူၵ်းဝႆႉၼႃႇ မၼ်းဢမ်ႇလီ။ ၵမ်းၽၢႆႇၶူဝ်းၶဵဝ်ၵေႃႈ ဝႃႈၵဝ်တေၵႂႃႇၵဵပ်းပဵၼ်မႆႉ ၵမ်းၵဝ်ၵွႆပဵၼ်မႆႉ ၵေႃႈတေမီးမႃး။ ၽၢႆႇၶူဝ်းလၢႆးဝႃႈ ဢေႃႈ ဢၢႆႈၼႆႉပဵၼ်ၸိူင်ႉၼၼ်ၼႃႇ ၸိူင်ႉၼႆဢႃႈ ၸိူင်ႉၼၼ်ၼႃႇ သႄႉၼႄးၽၢႆႇလႂ်ၵေႃႈဢမ်ႇလီ ၼႃႇ။ ၶႂ်ႈဝႃႈၽႂ် ၵူႈဝၼ်းၼႆႉ ႁၼ်ၵူၼ်းပၢႆႈၽေးၵေႃႈ ၶႃႈၸႂ်ပေႃးဢမ်ႇလီ တူၺ်းၶၢဝ်ႇၼႆႉၼႃႇ။ ဢၼ်ၼႆႉ ဢမ်ႇၸႂ်ႈလႆႈဝႃႈၽႂ်ၼႃႇ။ ၵူၼ်းၵူႈၵေႃႉ ၵူႈလၢႆႉသူတ်း တီႈဢၼ်ၵဝ်သႄႉမႂ်း မႂ်းသႄႉၵဝ် ၵဝ်ဝၢင်းမႂ်း မႂ်းဝၢင်းၵဝ်ၵွၼ်ႇ ၼိူဝ်ဢွၼ်ႊလၢႆႊ ၼိူဝ်သူဝ်ႇသျႄႇမီႇတီႇယႃႇၼႆႉၵူၺ်း။ ပေႃးသူမီးပၢႆးႁူႉတႄႉ သူမီးပၢႆးပိင်ႇၺႃႇတႄႉ ၼႃႇ သူမီးယိၼ်ႇငႄႈတႄႉ ၵႂၢမ်းတႂ်ႈသိၼ်ႈတႂ်ႈသိူဝ်ႈ သူတေဢမ်ႇလၢတ်ႈ။ ယဝ်ႉသူတေဢမ်ႇလၢတ်ႈဝႃႈ တေၵႂႃႇၶႃႈႁႅမ်တၢႆၵၼ် တေၼတ်ႉမၢႆၵၼ် ပေႃႉႁႅမ်ၵၼ် တႃႉၵၼ်ဝႃႈ ၵဝ်ၵျႃႉ မႂ်းၵျႃႉ မႃးဢဝ်ပတ်ႉၵၼ်ၼႆႉ ၵႂၢမ်းၶေႃႈၸိူဝ်းၼႆႉ တေဢမ်ႇလၢတ်ႈဢွၵ်ႇမႃး တႆႈၵၼ် ၼႃႇ တေဢမ်ႇလၢတ်ႈဢွၵ်ႇမႃး။ ပေႃးသူမီးတၢင်းႁူႉ သူပဵၼ်ၵူၼ်းလူင် သူၵူၼ်းမီးပၢႆးပိင်ႇၺႃႇၼႃႇ ပိူၼ်ႈဝႃႈ ၵူၼ်းၸၼ်ႉတႅမ်ႇၵူၺ်း ၵူၼ်းလၢတ်ႈၵႂၢမ်း တႆႈသိၼ်ႈတႆႈသိူဝ်ႈ လႄႈ ၵႂႃႇလႃႇႁႃလႃႇၵွင်ႉၵွင်ႉ ၵႂႃႇဝၢင်းၵွင်ႉၵွင်ႉၼႆႉ ၵူၼ်းမီးဢွၵ်းဢေႃ ၵူၼ်းမီးပၢႆးပိင်ႇၺႃႇၵူၺ်း။ တူဝ်သူ ၵႂၢမ်းလၢတ်ႈသူၼႃႇ ၶိုၼ်းပွင်ႇပွၵ်ႇတူဝ်သူၶိုၼ်းၼႃႇ ၶိုၼ်းပွင်ႇပွၵ်ႇ ၶိုၼ်းလၢတ်ႈတူဝ်ၸၢႆးၶိုၼ်း။ ဢမ်ႇၸႂ်ႈၽႂ်မႃးသႄႉၼႄးၸၢႆး ၸၢႆးၼၼ်ႉလႃႇ သႄႉၼႄးတူဝ်ၸဝ်ႈၵဝ်ႇၶိုၼ်းၼႃႇ။ ၸၢႆးဝႃႈ ၸၢႆးၵျႃႉၼႃႇ ၸၢႆးၼၼ်ႉၼႃႇ ငဵမ်ႇၼႃႇ ဢမ်ႇမီးၽႂ်ၵႂႃႇႁဵတ်းႁင်းၸၢႆး။ ပေႃးပဵၼ်လဵၵ်းတႄႉ ပေႃးပဵၼ်ၶမ်းတႄႉ ၶမ်းၸႅတ်ႈၸၢင်ႇ ပိူၼ်ႈထွမ်ႇလူမ်း ထွမ်ႇၼမ်ႉ ထွမ်ႇၾႆး ၼႃႈတီႈတူဝ်ၵဝ်ႇ လၢတ်ႈၵႂႃႇတိၵ်းတိၵ်း ၽႂ်ၶႂ်ႈမႃးဝႃႈႁၢင်ႈဝႃႈ ၽႂ်ၶႂ်ႈသႄႉၸိူင်ႉႁိုဝ်သႄႉ ၵႂႃႇတၢင်းၼႃႈတိၵ်းတိၵ်း ၵႃႈၼၼ်ႉၵူၺ်း။ တွင်ႈသႂ်ႇၸႂ်ၼႆႉ ပေႃးမႃးသႂ်ႇၸႂ်ၸိူင်ႉၼႆ သတႅင်း တီႈတႄႉၵေႃႈ သြႃႇၵေႃႈ ပေႃးမႃႁဝ်ႇ သြႃႇၵေႃႈ ႁဝ်ႇတၢမ်ဢႃႈ ႁဝ်ႇၸွမ်းဢႃႈ မၼ်းၵေႃႈမိူၼ်မႃ မိူၼ်ၵၼ်တင်းၵူႈၼၼ်ႉလႄႈ ဢမ်ႇၸႂ်ႈၼႄႇ။ ပေႃးမႃႁဝ်ႇ ႁဝ်ႇၸွမ်းၵေႃႈ မိူၼ်မႃၼၼ်ႉၼႃႇ၊ ၽႂ်ၵိၼ်ပုၼ်ၵေႃႈ မႃးႁွၼ်ႉတွင်ႉ ပိူၼ်ႈဝႃႈၼၼ်ႉၼႃႇ။ တၢင်းႁူႉၵေႃႈ ပေႃးပေႃးၵၼ်ၼၼ်ႉၼႃႇ ၼႃႇ၊ ဢမ်ႇမီးၽႂ်ၵျႃႉႁႂ်ႈၽႂ်ၼၼ်ႉၼႃႇ။ ႁႃႉၼႃႇ မၼ်းသုၵ်ႉသၵ်ႉတႃယဝ်ႉ ယႃႇမႃးလၢင်ႉၸႂ် ပွႆးၵႅဝ်ႈ တင်းယဝ်ႉ ၸဝ်ႈ ဢေႃႈ ဢၢႆႈပွႆးၵႅဝ်ႈၼႆႉ ၸိူင်ႉၼၼ်ၸိူင်ႉၼႆၼႆၼႃႇ မႃးဝၼ်းၼၼ်ႉ ၸဝ်ႈၵဝ်ႇလႆႈၵဵပ်းပႅတ်ႈမႃး ၵႂႃႇမၢင်ႉပႅတ်ႈမႃးၼႃႇ။ ယႃႇမီးၼႃႇ ၸိူင်ႉၼၼ်ၼႃႇ။ ၶႃႈႁဝ်းဢမ်ႇၵဵဝ်ႇၶွင်ႈၵၢၼ်လၢတ်ႈၵၢၼ်ဝၢၼ်ႈၵၢၼ်မိူင်း၊ ၶႃႈႁဝ်းလၢတ်ႈၵဵဝ်ႇၵပ်းလွင်ႈပၢၵ်ႇတွင်ႉပီႈၼွင်ႉၶဝ်၊ လၢတ်ႈၵဵဝ်ႇၵပ်းလွင်ႈပၢႆးယူႇလီ၊ လၢတ်ႈလွင်ႈဝတ်းလွင်ႈဝႂ်၊ လၢတ်ႈလွင်ႈသုၼ်ႇလႆႈသုၼ်ႇပဵၼ်။ ၶႃႈႁဝ်းမႃးယူႇမိူင်းထႆး 20 ပီပၢႆၵေႃႈ ၶႃႈႁဝ်းႁဵတ်းၵၢၼ်လွင်ႈ ၵဵဝ်ႇၵပ်းၸွႆႈလိူဝ်ပီႈၼွင်ႉႁႅင်းၵၢၼ် ၵဵဝ်ႇၵပ်းလွင်ႈမၢႆမီႈဝၢၼ်ႈမိူင်း၊ ၵဵဝ်ႇၵပ်းလွင်ႈဝတ်းလွင်ႈဝႂ် လွင်ႈပၢၵ်ႇလွင်ႈတွင်ႉ လွင်ႈသုၼ်ႇလႆႈသုၼ်ႇပဵၼ် ၵႃႈၼၼ်ႉၵူၺ်း။ ၶႃႈဢမ်ႇသူၼ်ၸႂ်ၵၢၼ်ဝၢၼ်ႈၵၢၼ်မိူင်းဢႃႈ ပေႃးၼႃႇ လၢတ်ႈၵေႃႈၵႃႈၼၼ်ႉ လၢတ်ႈၵေႃႈၵႃႈၼၼ်ႉၵူၺ်း၊ မၼ်းတိူဝ်းတွၼ်းၼင်ႇၶိုၼ်ႈမႃးၼေႃႈ။ ယိၼ်းၸူမ်းၶႃႈ ပီႈၼွင်ႉၶဝ် တီႈၶဝ်ႈမႃးပၼ်ဢဵၼ်ပၼ်ႁႅင်း ၶဝ်ႈမႃးၵူတ်းသျႄး ၵူတ်းလၢႆႉပၼ် တီႈပၼ်တၢင်းႁူႉ တိူဝ်းတွၼ်းၼမ်ၵၼ်ၼေႃႈ။ သင်ဝႃႈၶႃႈႁဝ်းၸၢႆးပွႆးၵႅဝ်ႈ လၢတ်ႈၵႂႃႇ ထိၶိူၵ်ႈတူဝ်ၽႂ် ၵႂႃႇတမ်တႅင်းၽႂ် လိုဝ်ဝႃႈ ၽိတ်းထုၵ်ႇၽေႃႈလႂ်ၼႆၵေႃႈ ၶႅၼ်းတေႃႈ ၸီႉၸမ်ႈသင်ႇသွၼ်မႃးၼေႃႈ၊ ပၼ်တၢင်းႁၼ်ထိုင်မႃးၵၼ်ၼေႃႈ။ လူတ်းဝၢင်းၶႂၢင်းပွႆႇ ပၼ်ၶႃႈႁဝ်းၸၢႆးပွႆးၵႅဝ်ႈ ယႂ်ႇယႂ်ႇၼမ်ၼမ်ၼႆၵၼ်ၼေႃႈ။ ဝႆႉမိူၼ်ၶႃႈႁဝ်းၸၢႆးပွႆးၵႅဝ်ႈၼႆႉ ပဵၼ်လုၵ်ႈလၢၼ်သူၼေႃႈ၊ ပဵၼ်ၸိူဝ်ႉၶိူဝ်းသူ သၢႆလိူတ်ႈသူ ၵေႃႉၼိုင်ႈၵၼ်ၼေႃႈ။ ယႃႇပေဝႆႉၼမ်ႉၵႃႈၼႂ်းၸႂ်ၵၼ်ၼေႃႈ တေႃႇၶႃႈႁဝ်းၸၢႆးပွႆးၵႅဝ်ႈသေၵမ်း။ မီးႁၢင်ႈလီလီ မီးလွင်ႈသင်လီလီၵေႃႈ တေမႃးလၢတ်ႈၼႄပီႈၼွင်ႉၶဝ်ၼေႃႈ။ ၵူၼ်းႁဝ်းမီးတၢင်းၽိတ်းလႄႈထုၵ်ႇၵၼ်ၼေႃႈ၊ ဢမ်ႇမီးၽႂ်ၵျႃႉၵူႈၵေႃႉ၊ ဢမ်ႇမီးၽႂ်ၶႅၼ်ႇၵူႈၵေႃႉ၊ ဢမ်ႇမီးၽႂ်ဢမ်ႇမီးတၢင်းၽိတ်း ဢမ်ႇမီးၽႂ်ထုၵ်ႇၵူႈၵေႃႉ ဢမ်ႇမီးၽႂ်ၽိတ်းၵူႈၵေႃႉၶႃႈၼေႃႈ။ မီးၽိတ်းၵေႃႈ တေလႆႈမီးထုၵ်ႇ၊ လူမ်ႉယဝ်ႉၵေႃႈ လုၵ်ႉလႆႈၶႃႈၼေႃႈ။ မူၼ်ႈမူၼ်ႈပၢႆးပၢႆးၶႃႈ။ ႁႂ်ႈၵူႈၵေႃႉ ယူႇလီမီးငိုၼ်း ႁၢင်ႈလီၵိုၵ်းပိုၼ်း၊ ႁႂ်ႈၵဵဝ်ႈလွတ်ႈယေႃးၵႃႇတၢင်းပဵၼ် လွတ်ႈၽေးၶဵၼ်ၵၼ် ၵူႈၵေႃႉသေၵမ်းၶႃႈ။ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။ ယိၼ်းၸူမ်းၶႃႈ ပီႈၼွင်ႉ FC ၾႅၼ်ႉၶလပ်ႉႁဝ်းၶဝ် ၵူႈၵေႃႉၶႃႈၼေႃႈ။